Alo? No hei. Dutnje gal vissa sáhttá dál suomastit? Njá. Onko se valmis? In leat riekta, mun lean ain ordneme veahá dá Streamlab. Oo, ja niin. Ja na, kuinka se vädri on? No vädri se on piru mørketi. Ja niin, ja niin. Somá go beassá suomastit. Ja no, gal don beasat geahččalit goit. No. Muitalin faktisk, mun ledjen ovtta rátnáin doppe boradeame. Jaha. Ja de mun muitalin ahte mus lei plána streamet dál odne. Jaha. Ja de mun dadjen ahte sáhttá boahtit geahččat ja dat mu rádná dat lea albma suopmelaš dat. Gii, dat du, mii nugo, leango mun albma suopmelaš vai dat du rádná? Na du, dat lea. Ja. Na gal mii lávet dalle, dat mii namma lea ge. Mii lea ge. Translate bakte suomastit. Juo, juo, juo. No. Dat lea gal, gal dahkat. Mus heittii mu chat-prográmma, heittii doaibmamin. Na mu main chat ii doaimma. Álo dat lea juoga. Juo, mun galggan beare soames. Mun gehččen YouTubes ahte das lei soameslágan dakkár innstillingit mii galgá leahkit buorre geavahit. Oo, ja. De mun galggan geahččat. Mitäs nyt? Innstillingit. Mii, makkár innstillinger suomagillii? Na dat logai ahte dat innstillingit lei buorre, så de mun ferten geahččat. Jaha. Ferten, mun geavahan dakkár, jaha. Click verify once. Ai, mun ferten, sáhtán dakkár, mun in beasa mu chattii sisa, go dalle mahká mu chatta oaidnit. Dan mun gal in dieđe. Leago mus njuolga password? Ja dat lea vel bihtáneappot, oi, de bessen sisa. Oi, de gal, de dál mus. Jaha. Dan mun in dieđe go olbmot čállet dohko, muhto ja, ja. Ja. Ikke se veettämä nyt. Dál mun galggan álgit čállit daid. Ja diet settingsit go mii dál ordnet. Juo. Settingsi. Fiksaamaan nyt tuommon settingsit. Ja, mun gal fiksan. Ja muhto mu Niin. De mun ferten vel dahkat speedteste. Vai dakkár go nai fertet dahkat? Juo. Ja, ja. Mun lean dál dohko Hunterii vuordit. Na dat go dat. Sáhtán se maid geahčestit doaibmágo dat mu streami. Doaibmágo dat streami. Streami funkama go se mest. Mii dat lei dan streami lohkat sámegillii? Dat lei nu imaš sátni, mii dat lei lohkat? Dat lea hui imaš, dat lea mii. Sáddejuvvo vai juoga. Ja lea, mo de mii lei. Dat lea juoga dakkár hui imaš sátni. Streami funkama go se mest. Mii dat lei dan streami lohkat sámegillii? Dat lei nu imaš sátni, mii dat lei. Dat lea ge sátni. Ii, mun lean iskame, mun geahčan mu iežan Twitch. Mii dušše nu ahkit dušše. Ja, ferte mu iežan Twitch geahččat, mun dušše nu ahkit. Mii geahččat doaibmá go. Funkama ge se, go se, se no, ja, dat tuommon funkar go. Joo. Se funkama tuommon Twitchit. Dat mun lean doallat dalle geahčestit, manná geahčestit mu Twitchi. Mun lean jurddašan ovtta diŋgga. Dál go dat jo lohká sáhttá munnje nu speallat. Ja. Mannan gearddi go mun spellen The Hunter. De lea mun sii sakta njealljejuvllat. Máhtát go don nai oastit njealljejuvllaga? Joo, mus lea dat DLC, ja. Dárbbaša go njealljejuvllagii DLC? Joo. Á, ja, dan mun in diehtán. No aivan. Akkurát, akkurát. Mun lean Afrihkán. Maŋimuš go rahpen dán, mun ledjen Afrihkán. Leatgo Afrihkás? Ja. Mii dat doppe? Maŋimuš go spellen, mun ledjen Afrihkán. Ja. Afrihká kárta, dat lea vel somá. Dat lea jalopeurat ja mii namma vel. Ja, dat lea. Gal veahá makkár garamas eallit. Na, mun galggan geahččalit bidjat nala, muhto mun lean vel bargan muitalit ahte dat galgá dáhpáhuvvat. Mus lea leamaš nu olu ordnet ja Streamlabs. Dat lei vuosttaš gearddi mun geahččalan dan ja. It leat bidjan Instagramii dohko. Ja mun lean dat maŋimuš áigge, mun in gillen Instagramii bidjat. Mun jáhkán, maŋimuš jahkebeale in Instagramii gillen bidjat. No de mun dagan munnuide. Dagan munnuide. Taggas dan mu opni. Ja, mun galggan vel mannat du Twitchii ja vuosihit ahte Ja. Se on. Ja, se on streamis. Suoma, se áigu suomagillii streama leahkit. Galgá mannat Hunteris, galgá mannat die olgohivssegii čohkket. Just det, men ii govve mu šearpma. Ja, dál lea buoret dieppe. Lea fel kamera. Hei, ja. Terve! Han dál ii šat loga suoma. Dieđus dat hui buorre. Galggan dal geahččalit. Dá muitalus. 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 Lájve hommá. Ja, Muitalus sámiid birra. Internet. In muitte, maid mun lean ohcan. Dáppe lea vissa mus olu jálobeavrit. Leijona. Die lea olmmoš ruohtat. Lejon? Juo. Voi saatana. Ja. Geahččat, mun jáhkán mun YouTubii bidjen. Dát áigu YouTube-filbma leahkit. Gos leijona jálobeavri sámegillii. Ja ledjon dat lea jálobeavri. Dat lea jearramis, mii mat goddit bivdit, go mii bohccuid maŋis, go mii ealu čohkket, vai go mii bivdit Afrihká elliid. Ja, dat lea dieđus meinen go dolleččii, vuoi ollen geimmeran. Din händelse. Dulen. No, dál sáhttá gal spáŋkki. Gokko dal, die lea Go Live. Test widgets, mii dal dalle? Dal geahččalit báhčit. 100 mehter dal, guhkkin gal die lea. Buorre muittán dás veahá geahččalit mu kiikáriid ja. Okei, mun lean bidjan ge dakkár widgets, Avat, dakkár maŋŋil leappus. Die lea 300 mehter dal diet. Guhkás go makkan dánen. Title, maid mun gohčodan dán? Ahte hal. In mun goit dieđe, mun lean goit mánu bidjan, makkár dat mánnu lei dat dálge. Oho. Dat lei gal. Áigá dolin go ledjen dáppe. De dii. Ja dat olu ruhta gal mus lea, olu ruhta gal, dat mun lean dinen. Ja mus lea go 10 000. Dulen. Call of the Wild. Tags. Call of Duty. Makkár. Maid lea, Avat, dat mun sávan Avat geahččat mu. Leago dat? Juo. Ei saatana. Avat lea vuordime, vuordime dan mu olbmá. Dat lea vai, danhan galgá stream. Sáhttá guokte streami geahččat seamma áiggi. Juo, jus dat doaibmá, dat hal lea. Ojá. Dat lea vissa suoma, dat beare streame nu. Dávás. Dat lei juoga dainna mu internet. Juo. Dárbbaša go tags? Ja. Working on your live stream. Buorre go Avat doarju mu. Jus Avat, jus guokte dihtora, ahte fertet sihke mu streama ja Heili P streama geahččat seamma áigge. Ná, galgá gullat. Mun lean hernedis vel live dál. Muhto dál mun ferten geahččalit oažžut, got dal dat dahká dakkár joavkostreama. Mun lean oaidnán dan ovdal. Ojá, mun jáhkán dat gal sáhttá leahkit. Ja de Avat lohpida bidjat mobiilii nuppi streama ja dihtorii nuppi. Se, how to use Squad Stream. Mun jáhkán dasa galgá leahkit dakkár Twitch affiliate. Få se. To start or accept an invite to a squad stream, find Squad Stream on the quick actions panel on your dashboard's stream manager. Orru veahá advanced shit. Mun galggan ordnet dal. Moai letne dal pro hacking gamers, Twitch streamers. Streamhanteraren. Mii molsut streama nama. Geas lea fiinna webcam, leago dan Heili P:s vai mus? Hei. Makkár, ferten measta mannat geahččat streama go Avat dál rámpo. Geas dal, giitu dal LDTF win, what dal? Heili P, de lea oidnon Avat dalle. Lean ožžon, mii manná dal. Nie. Mun geahččat makkár, hei. Ja, sáhttá goit bidjat diesa. Got du nama galgá čállit? Mun sáhtán, mun dan leat. Na, mun maid dáppe. Vuordde, mun geahčan. Na jus, ná dat galgá leahkit. Hostaken Börje ja bort luut. Ingo mun leat duon maid dáppe? Hä? Heil. Hanter. Okei, vuordde, Heil, gal dat sáhttá boahtit. Got dat, cute boy. Got dan nama galgá čállit? Hei. Mun jáhkán, mun dáiddán, máhte ge čállit. Mun jáhkán, mun ba čuovun go du dáppe. Na, mii lea dutnje? Hei. Avat, got dan galgá čállit? Bija, itgo sáhte, Avat, liŋkka, go sáhtát bidjat. Dal ferte mannat mu Instagramii ja geahččat mu händelser. Hei, Heili, hei. Ja, dat lea čállán, ja, H A E. Det är ju pinsamt. Stream, dat stream boahtá, hanter. Dat vai muhtin olmmoš Neila. Dat ii leat Neila. Ja, no dat lohká, dat čálii dieđu. Mun gal in dieđe. Vuordde, dat sii dáppe, LDTF win sii, dat mun geahčan mu follower-listtu. Gos dat mun in gávnna. Gos dat mun gávnnan mu follower-listtu? Leago dat veahá flustered vai mii lea dutnje? Ja, ii lean dieppe. Voi biru. Sáhtán, voi dulen, no juo. Vuordde, dat Avat dieđus čállime dáppe. No dat hal lea čállime juohke báikkis. Y, L, L, P, juo. Dat lea, dat lea čállime juo juohke báikkis. Men mun gal in. Lugn nu Janne började följa mig. Mun gal in dieđe gii Lugn nu Janne lea, men mun árvidan ahte dat lea soames rádná goit. Miki? Dulen, mun in gávnna. Vuordde, mun logan dal. Vuordde. Leatgo álás vai leago dus báidi? Dieđus mus lea báidi alde. Okay. Squad Stream lets up to four creators go live and stream together in one window. It's the perfect way to show your community every moment of your team's battle royale match. My god, battle royale. Yeah, yeah. Okay. Hunter battle royale. Yeah, creators can join forces right from the dashboard, stream content they wouldn't normally stream, and grow their communities all at the same time. Dat čuožžu just dalle dakkár. Mun jáhkán dasa dakkár gáibut. Ja, vel čuožžu, dat čuožžu beare ahte. Mun jáhkán dalle Twitch affiliate. Vuorddal. Gos das galgá, iigo das mana full screen ge oaidná chatta seamma áigge? Clip. Mun ferten geahččat ahte gávdno go dáppe de. Mun oainnán mobiillas. Lean Twitch, de leat klippaid bidjat streamerin. Mun bijan. Jaha. Oh, sáhtán dal lei váttis gávdnat, dat maid nippamir. Gulen, iigo dat gávdno, dat stream-hanteraren ja de galgá. Just, dat galgá nugo doppe dieppe báikkis de. Soaitá. Nie, de mun dahkan klippa. Oho, mii dal lea klippan. Go mun lean struggla dáppe. Mun jáhkán, mun se klippa dalle. Nie. De. Mus mu chat-prográmma billán, mun in oainne gallis mus gehččet. Mus soaitá leahkit 1000 geahčči, vai diet dušše guokte. Mun galggan livččen, mun in gávnna. Ja, ai, mun ealde beroštan das. Mun vuorddán, dál mun galggan gávdnat veahá, vuorddal veahá. Dál lea dehálaš. Manan báhčit veahá elliid. Ja, deddon vearrut. Duomagan deaddit. Mus soaitá 1000 geahčči leahkit, vai diet dušše guokte. No, manan báhčit elliid bot. Leago dus 1000? Nie, dat mus billán dat mu chat-prográmma. No, mun oainnán golbmot čálle chattii, muhto mun in oainne gallis leat geahččit. No, gii diehtá, soaitá leahkit 1000, in mun goit dieđe. Ortahit rifles, handguns. Mus dat perks, mun ferten geavahit. Quick feet. Recover steady aim faster. It gullo dan streamas. No, dál lei buorre. Tvi. Dál, mii dál. Decrease wobble, just det. Ja. Na. Nie. Dat gávdno. Ja. Na juo, dat gávdno. Duo lea. Mun geahččamin, mun dieđán du, mun geahččamin dáppe lea perksit ja skillsit. Fose, Ávahit dadjá ahte mun in gullo, leago dat duohta? In go mun gullo? In go mun gullo? Ii, na mu stream, ii dat ávahit mii, nu ahte go ii, mun galggan. Mun gal gulan du, dan dat sáhtán geahččat. Ja geahččat dan mu streama jus gullo, jus gulan. Oaččo dan galggan reaktori lámpa. Ii dat, dat ii gullo. Hallo? Ii dat gullo. Heile pizza, dat gullo mu stream bokte, muhto mu stream bokte se jietna 5 sekundda maŋŋelis. Ja, no dat lea nu hui buoret. Muhto muitte mannat iežan kanála ja guldalit. Ii, dušše gullo, ii gábáhit manai, go lei áigge das. Dušše gullo. Juo, mun lean dihte mu perksit geahččamin. Reduces noise. Hallo, hallo? Hallo, hallo? Dat mun in sáhte. No, dat lea buorre. Diet stalker, diet ambusher dál. Ja dál, reveals information. Aha. Mic/Aux. Leago dat juoga sivva dáppe soaitá? Ai, dihte mun in sáhte vel. Dat soaitá lea juoga sivva dáppe. Just okei. Nie. Dulen. Dál mun ferten álgit googlet, go mun in. Dáppe lei eallit. Gos dat, dat gullo. Logo ja dat gullo ealli. Mihkke. Juo, okei. Mihkke gal gullo. Fose. Dul dáppe nu báhkka ii oainne ge. Gosa manai? Duoigu oainnát duoppe. Dáppe nu báhkka mun in oainne giikariin. Dáppe Afrihkás. Muhto lei eará mus, galgat mii bivdit ealli vai galgat mii imaš bohccosohke ealu vai galgat mii bivdit dalle Afrihká elliid. Vai mun sáhtán gal Ođđa-Selánddas mannat, mun jáhkán mun lean oastán Ođđa-Selándda DLC. Gullogo mun dál doppe dan mu streamas? Mun in dieđe. Ferten go mun mannat geahččat. Oh, ja. Gullo, Fose. Ságas dal. Ságas dal. Oho! Juo, dat gullot. Na, dego. De mun gal sáhtán bidjat. Mun bijan pause du streama. Mun lean nu sáhtána, mun lean nu dulena teknisk. Juo, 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 buorre go huopmai. Sáhtána juohke lohkat. Juo, juo. Muhto dalle desktoppi jorru gullome. Mun galggan startet dál. Dál lea áigi. Muhto dan muhtin mun galggan báhčit ealli dáppe. Mun in, mun galggan vuordit. In mun goit dieđe. Mun deiven go. Mun jáhkán. Mihkke juhke vuostten? Tillåt. Mun dal, mun báđáseimmet dáppe istuhuvvá gullot. Na, okei. Deiven go mun ruohti? Juo, mun deiven ruohti ealli. Dulen, iigo dál muhtin viežžat mu mönki. Oho. Mii mönkit. Ii mönki, juo. Leat gus nekkár, leat gus Kolstrøm mönkit? No, tietenkin. Jaha. Bring. Ja, dat lea golle dieđusge huntra sisa. Juo. Dál váldá olles beaivvi dasa sigoda. Dál mun sakta ealli. Gáne. Rahpasa. Hui, dat lei gal olu mii galggai mannat čađa. Ožžon dan ala. Se. Dat sihtá mu báhčit vel ovtta dakkár girjagirje, springbok. Girjagirje sámegillii. Gal láittas. Gos dat gávdná diekkár gottiid? Maid dal bargame? Na galggan bidjat das lea sem. Dat lea ge boatkanan dat Discord. Gulat go mu? Juo. Juo. Dál mun sáhtán vel, dulen. Dáppe gul leat vel eallit. Open setting, remote control. Ja de. Dáppe gullui beana nai čiellá. Duo lea. Dulen, eai bissoluođat. Gosa manai? Felt. Leago duo dat ealli ja man lei, vai leago livva? Leago das vel livva dat eallit? Na, in mun dieđe, dat lea, geahččal ge mu. Dieđán mii, go ferte mannat dutkat. Leago livvadeame ealli vai leago ahte duo lea, oidno duobbelis? Geahča, dál ruhtte eallit. Dulen. Gosa leat mannan? Gosa ain nu hoahppu? Dulen. Where did you come from? Where did you go? Where did you dulen, Cotton-Eye Joe? Me mehtet kalimas. Aha, die, juo, ruhtte. Dat girjagirjet. Die gal lei mu. Deaivvan gal. Mus nohkan bissoluođat. Dulen. Muhto dan nuppiin bissuin geahččalit. Dat lei, huh. Gal olu mii gal lei dat. Dream Hunter. Ja niin, ja niin. Na juo. Får se. Gula, Juoni, siis don leat dat streamas. Mii gullo go juo, oidno go juo, earet go mu? Gal mun geahčastan dan. Čavala. Dál dušše vuorddán. Dál dušše dohko oidnot. Dat orru laggame dat streama, he? Lagga? Juo. Dat goit dadje ahte, dat orru doaibmame visot mu bealis. Ii mu bealde lagga, muhto go sáhttá, go mun lean streamame ja Discord bakte sádden dutnje ja lean spellame seamma áigge. Mun in dieđe. Don leat čuoggume, Juoni. Čállá Avat dáppe mu stream. Na manin dai mu chattan go mu sirran su? Ii, dat makkár, dat vel su sirra. Dai perus veahkehit. Hetken. Ja de álggii Discord doaibmat hui heajut, go de álgá streamet. Go maid birget? Mun jáhkán. Dat lea vero off. Mun jáhkán sille Avat, giitos. Dajai Avat, doaibmá ahte dan su streama buoret. Dat ii čále, dat ii duostta streamii čállit. Na go dat die. Dat ii duostta ain, dohko lea, dat lei duo, Trump han lea Twitchan bánnen. Juo, árvidan, danin ii duostta du streamii mehket čállit. Dat orru dego dat mus spealla ililuonno. Lea jiekŋon. Mii, du spel? Vai du stream? Nikolas čálii jiekŋon. Mii jiekŋon? Na, chatta mus lea jiekŋon. Gean chatta? Čállá. Dat lohká ahte ii, oja, muhto dat Avat, dat lea, dat ii váillo mehket du streamin. Váillo maidege? Ii. Dat lea ealli, he? Lea. Mii dat lea ealli? Galggalii. Dál mun surkeme go. Okei, mun gávnnan summa ealli dáppe. In dieđe, govvet. Gal antropologa go orrut. Nie. Duo ledje vel eallit. Oja, de gal ruohtastedje go mun báhčen. Mun deiven ovtta, dulen. Čoggasii báikki ala. Na, dat lei sisamu. Vuordde, vuordde, mun sáhtán, mun lean goddán ealli, dat bohte eret. Go dat manná Avat, Heilpi streamin. Leago rahpan, Heilpi, leago vel rahpan Huntera? Juo. Muhto mun godden ealli, muhto na viežžat álggu, muhto in mun sáhte go ealli guođđit goit dušše. Njuovvat dál. Ii oidno mihkkege, čállá Avat. No det var som fan. Son dumla. Go don maidege? Mii, lohket veahá hejot gullo. Gula. Ja muhto boatkanan dat ain dat Discord maŋŋá go bidjen streama johtui. Mun gulan du. Oja, mun gulan du. Vel gal dat mu hommet dáppe. Mun geahččame dan mu streamdieđu, maid dat lohká. Kas joga jenaid? Halló, halló. Ii, mun jurddašin just, nugo dat galgá sárdnut, mun jurddašin just dat lagga mu stream, he? Jorgohin. Lea ortnegis dat mu stream. Mu stream han dat jiekŋon. Ja, ja. Muhto akkurát, leago dat Jikŋon dat filbma vai leago dat dušše Jikŋon ja Jikŋon 2? Elsa! Anna! Mun lean dál, mun lean streamat just dajahka. Muhto gullo go mii dat dahkama? Just gullo mu čielggas, dat lea Martin, vuordde, mun galggan geahččat rievdit, manan gal rievdit kvaliteahta dus. Ahte tysta. Mis mun nuhtagan de. Dasa dá oaidná hui buorre jietna, mus dá mute Heili P. Vuordde dal ahte go dás. Mun de go dás aga rievdit dan kvaliteahta, mun in duostta maid deaddit. Ja, ja, dá lea buorre. Mun manan dan mu chance, dat lea hui maŋŋit ja dat lea. Ja. Dušše doaibmá stream. Ii go lohpojit dan stream, ii váldde internet. Dat gal lei hui. Create game. Mun dal lossat. Ii mun dal lossat. Daid. Mun sakkan, mun galggan create game, in go galgga create game, hä? Juo. Dál sáhtát beare bovdet mu sisa. Server visibility, friends. Allow vehicles, yes. Gos mii, galgat go mii bivdit Afrihká elliid vai galgat go mii čohkket bohccuid? Bohccuid. Ja mun galggan Yukonii, doppe lea hui somá. Doppe leat návddit, hirbmadit návddit. What all friends? Sisa manai, dál de oainnán, ja. Oainnát go, de, sisa manat dohko listui, oainnát go, gávnnat go mu, gávnnat go mu spela? Men dál sáhtát beare Steama čađa, dál sáhtát beare mu bovdet sisa. Just det. Kuikke, dat mun goit dimmá, ahte vuortán gohte lei. Go mun lean dahkan na, dál, ii. Shift tab, dat lei just. Mus oainnat lea váldit ahte, oainnat go mus shift, go mun spelan Escape from Tarkov, shift ja tab no gets inventory. Ja go mun lean viis, mun viegan seamma áigge. Ja. Die lea. Ahte mus aktuálmai spellaime. Bjud in till lobby. Hantera. Gos dat galgá, Bjud in till lobby, dat gal lea. Hä? Á juo, dieđánge. Nie. Mus nubbe dat Remi guttán, de mun čálán dutnje ja mun de sádden sutnje invite. Ja, okei. Vai searvá go? Has joined the session. Leat go dáppe gos mun lean dál? Mun lean girdimin sis, orru dego. Oja. Duol lea. Orru, oi. Ja die lea, galgá live. Oainnát go live juste? Hä? Live, mii girddát almmis vai leat eanon? Girddát? Na, na, diehttelas mun girddán. Oja, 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 boahtá live. Sáhttá live, hä? Boađán. Vuordde, mun ferten guldalit. Ii gullo velge. Goabbá bealde boađát? Dál mun seaivvun. Dáppe orru johka. Na, mun lean juste seivon. Don geahčat kártta, oainnát go dáppe? It don muitte gos dat álggii. Yukon Valley. Oi, dat lea 4 kilomehtera. Oja. Oja, dat lea dieppe, ja, okei, just, na juo, na, mun boađán du lusa. Oi. Ja. Juo, Avat, hei, mun lean bidjan du vippii. Dat leaba Heili P ja Avat, dat leaba vippat. Mus mađe, mun in muitte geat leat vippat. Mun in riekta mielde mii dat vippat mearkkaša, muhto maid dat sáhttet. Okei, dat. Dál lea oidnon Heili P. Korrekt. Mun galggan goarbmut bajás dien báikái ja geahččat mii. Oi, dat lea dieppe. Nie guhkkin. Vál diehko, mus dál lea mu čáhceloddebivdobáiki. Ii gos mii galggaime, muhto dat lea geahččá. Jus dat lea geahččá, mun vál diehko mo čáhcen. Ja mun galggan geahččat dáppe báikki. Ja. Muhto dál lea olbmos girdi, mun in gula ii maidege, mun gulan beare bzz. Mii makkár, mii dat gullo? No, gosa leat mannan? Live. Gullo go enda live? Juo. Ja dat lea dus erenoamážit live. Mun manan geahččat, dalle eai čáhcelottit boađe dat ollenge. Ollen. Dat lei duollana láddi, ii heaitán ságastit munnje. Juo, mun dieđán, dat lea hui, hui váivves láddi. Dat lea álo, dat lea hui olbmuid olemus. Dego ii livčče olbmuid oaidnán máŋgga jahkái. Dáppe dat lea máŋga logi mánu. Na juo, na gal meahccalemus vai nugo olmmoš boahtá. Lea, boahtá guokte bivdi, dat gal álgá. Vártnage, mun jáhkán vehtet orru bissu. Okei, okei. Mortenson Thunder, mus akta bissu livččii nuvttá. Ii nuvttá, 10 000 máksá, mun in sáhte oastit, nohkan juo ruhta. Dál mun geahčan maid gávnnan. No mun boađán dohko vulos. Juo, boađán. Vai sáhtán go mun beare, in mun sáhte, mun de nie viehkat dohko. Ahte muitte geahččat, muitit makkár bissut dat mus leat dat, crossbow scope. Night vision, dien. Na, dál mun boađán. Kakkatta, mun boađán. Dál mun boađán. Magnum dat lei diet. Mun muittán ahte oažžu diehtit. Go dat geahččalit. Gal don fattá ahte boađán. Ja gula, live. Leat dohko boađát dan live. Na, mun gal lean viehkamin. Mii, leat go don ain girdimin birra? Ii, ii. Sus gal lei unnán dahkat. Dat geahččat. Juo, mus han lea pistuvla mas dakkár red dot, dego livččii dat Call of Duty. Die leat don boahtimin. Juo. Mun dagan veahá varningsskott. Invalid target, mun in sáhte, mun in sáhte du velge báhčit. Oaččut dan pistuvlla, du lea. Juo, dieđánge. Dat ii suova mu báhčit du guvlui. Ii. Vuordde dal. Mun sáhtán, ja die, de mun sáhtán báhčit. Du oalggi badjel. Ja muital Heili P:i oastit hui olu bissoluođaid. Juo, just, ja. Dat lei, ii, dat mun maŋŋil mu suori. Juo, vuordde, mun ferten geahččat makkár bissoluođat mus leat dáidda. Polymer tip bullet. Juo. Ja gal leat rifle ammo. Ja mus lea polymer tip bullet. Makkár mus lea, ma han in dieđe makkár mus lea, leago dat beare, mus lea máŋga dakkár mii vuostára. Ma dieđusge sáhtát mannat geahččat makkár bisseluorat sohpet du bissui. Hä? Joo, mun veahá vierten geahččat maid mo lean láddán daidda. 357 jacketed hollow point bullet ja 243 polymer tip. Oj. Jacketed polymer tip. Makkár bissat dus lea? Ii ma riekta dieđe. Ii ma han muitte. Leatgo oastán diet DLC:t? In lea. Ja ma jáhkán, mus lea, ma jáhkán ahte mus lea in dat meannge álgen. Oj. Geahččat. Dat mus galgá gal báljo bisseluoraid leahkit. Ja dál mo lean maid. Dál mo lean láddán. Dál mo lean láddán dál. Leatgo nisson vai? Nugo mo lean. No ma jáhkán don leat nisson. No ma sáhtán mannat muhttit biktasiid veahá, jus hálat. Nä, det är lugnt. Stuorra miella. Mun lea várgu dahkat. Jus álgá buksamohkki álgá, jus álgá suotna geassit doppe. Ja dus lea dakkár, mii namma lea, dakkár lossásáŋgguid dáppe. Joo, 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 mun han dieđán dan čáhccilogi. Dieđinge. Ja dieđinge. Joo, dieđinge. Duo mii lea somá, duo mii lea somá. Soft point. Leago dat soft point bullet? In riekta muitte. Dieđán, joo. Dál vuoi vierte bissuid, vissa deavdit bisseluoraid ja. Nie. Ega. Gos dat leat? Duola lehket. Ja. Mun válddán ovtta mönkki. No dulen juo, gea! Vuottá, vuottá, mus galgá mu stream dakkár sponsorboallu leahkit, vuottá veahá. Leago sa mes rame du? Ja vuottá veahá. Oi, dulen, de dat vulggii dat juvlaga. Bisán. Kiitos paljon, Kolström Oy, ko sponsoran tämän streamit. Ja mun bijan de mus dakkár sponsordiehtu. De mu stream. Ja. Ja, moai galge dego. Máttán, dat guosanna, Kolström sáhttá dakkár Twitch-klippa dahkat, ja Kolström, vuottá, Kolström sáhttá dahkat dakkár Instagram post, vuottá? Ja. Ja. Nie. Okei, son Kolström, sáhtát de mannat. Muhto dat lea veahá, Kolström, ma jáhkán verte veahá bidjat veahá deattu dese juvlagitta. Dat lea veahá geahppat. Ja nugo, ja orru veahá gumalla. Vuottá, ma diŋgon mönkki. Oota vähän. Mie haluan punainen mönkki. Kiitos. Katto, poja, katto, katto. Katto, minun on punainen mönkki. Ohoi! Ale! Leago dus försäkringa? Ii, dat lea vain sponsor, dat lea Kolströmmen, dat lea. Na, mun vuolggán de ja ma luoittán dan veahá gaskka. Hej då! Ale dál mun johkii, ii mus jávrái. Dulen na. Okei. Ui, dulen. Dál sáhttá mannat čiekŋalit. Juo, dus jávkkai ge oaivi. Na, vulgot hei. Gosa moai dego galge? Gosa moai galge? Mun muittán ge. Dáppe. Doai sáhttá fast travel. Vai sáhttágo fast travel dás dahkat? Ja mun lean dá ovtta geampe. Mu sáhttágo, doai, oainna de mu geampe? Na, mus gal lea dego ođđa báiki. Ja orru mii eat avahit ahte vaikko njealljejuvllagiid beassat vuodjit. Mun lean oahppan isás vuodjit, gokte galgá vuodjit mönkki. Dáppe lea, vuottá veahá, mo čájehan dunnje. Vuottá, gos dat lea, gal dál, dál ge. Dáppe lusa, dáppe lea. Mus lea dego ođđa báiki, mus lea beare dá ovtta báikki gos sáhttá fast travelat. Jaha. Dáppe lea bohccit, mun sáhtán vuolgit čohkket ealu, ba. Dáppe lea bohccit ja birtnat lehket. Ja duođai birtna vai? No niin. Vuojátgo vuosttaš persovnnas vai? Juo, dieđinge. Ja dieđinge. Mo gii muranen dakkár FPS-spielli. Juo. Spellan COD. Spellan Hunter, dat lea COD. Okei. Gos dat lea onui? Ja nie, dan vissan sáhtán duonaid geahččat, die lea bohtet heilipii. Juo. Galgá dallat. Vuottá, bisán, bisán. Makkár bissa dus lea go juiket hirt? Mus lea pistola. Ja han vain leago bissa mainna dat báhcet, dáppe ain soit joksot birtnat ja bohccit. Jaha. Dá lea mu sarvva. Dá lea sarvva, sarvva, sarvva. Dál gea, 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 gea. Ma in oainne deid ge. Gos dat dulen don oainnát deid? Ja dieppe guhkkin. Vuoi dulen. Dulen deid čorvviid! Oi, oi, ovdal ges, ma galgen just báhčit niskái, dat muitalii invalid target. Dulen deid čorvviid, oidno, oidno, oidno. Die dat vulget. Dulen deid čorvviid, na, joo, na, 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 ale vel vuoje johkii, joo, johkii. Darvánan dohko, gártá mu oppe geassit. Mus lea Kolströmmen mönkki, gal mo birgen. Gártá mu ja vinččen du geassit. Gal birgen, mus lea Kolstrømma muŋge. Oažžut gosa manne. Dulen, oidno go dieid sarváid? Na mon gal in oaidnán. Dulen, das lei sarvva. Dákko leat dál vuhtii mannan, hei. Dál leat mannan, juo. Dá leago dá sarvva? Dá orru sarvva leahkime, hei. Leago? Ja lea bierdna, oi, oi! Bierdna, okei, varra, varra, varra. Ui, ui, mon measta vudjen vel murrii. Dat ii daga maidege dat, gal dat muŋge gierdá. Dál moai gurre, dál mun deaivan nuppi sarvva. Jaa, okei. Dál vuhtto, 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 dál manne. Ai, oi, oi! Hui, mun kraššan dáppe. Dál manne, dál manne. Diekko dál. Hui, de mun kraššan ja nuppát geardde, mun vertten. Ale, ale. Na lea gus buorre guntton dat muŋge, dál oidne makkár guntton. No ii mus gal buorre guntton, mun vertten sáddet dan Lundstrømii divvumus. It don sáhte ge Kolstrømma muŋge dat Lundstrømii. Na, manin ii? Konkurreanta vai? Dulen das. Ja. De han it sáhte luohttit. Vuorddal, vuorddal. Dál vuorddal, hakseli vai? Diela guvlui leat mannan, juo. Mon gal. Gosa manai muŋge? Dál. Muŋge dat vulggii duhát. Diekko moai galge duohko, moai galge nu guhkit dál, man guvlui dál? Nuorttas, nuorttas. Juo. Ja dál mon vuolggán oarjjás. Ii, dál mon lean nuorttas. No gosa? Dohko čájeha S, dál čuožžu South. Na, mun nuorta, nuorta luksa. Vai dat mus maid dat lea, dat gal lea luksa. No. No, na in mon goit dan dieđe. Aha. Vai man, dat mon gal, dál go vuhtto hende. Mon diela varra, mon iskkan ge buorre guntton dat mu sarvva. Manin doai hal vuoje? Gea, gal dat soaitá jápmit, dat soaitá jápmit. Mun lean nu máŋgii gopmánan, go oaidná muhtin de deaivá vaikko ravdii ja de gopmána ja mun jámán. Dáppe, dáppe lea mu sarvva. Mon jáhkán dal beare dohko galgá vuodjit juvllaga. Ui, dulen. Dál vissa buorre. Dál buorre, juo, rápláilet. Ui, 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 de mon álgen driftet dego. Mon vuos WhatsApp geahčan. Mii dál dáhpáhuvvá go dat muŋge billana, boahtá go dat eksploderet vai? Juo, dat bávkkeha, de juo sáhtát vissa jápmit. Gea! Olu sarvát nuppe bealde jávrri! Gos? Nuppe bealde jávrri! Juo, dieppe. Dulen juo. Deiven go bohcco? Mon jáhkán dat. Orui. Juoga goit. Ohoi, dál mon šattan reload. Sikte dat. Dat jávke, dat jávke, dat jávke, dat manne. Oi, mon deiven ovtta, mon deiven ovtta, dulen, dulen, dulen. Na dulen, dat dal láhppui. Dat manne, dat jávke, dat jávke, oainnat dat jávke 400 mehtera duohkái. Dat oainnat, dat eai rendere. Ui, dulen dat mu muŋge. Mon deiven ovtta, mon deiven ovtta bohcco. Mon jáhkán ahte mon deiven ovtta dihte. Dat lea veahá earát dáppe Sárevuomis ahte go bohccot dat mannet veahá guhkit buorit, dat láhppojit beare. Nu lea Sárevuomis oainnat. Gáide siiddas, gáide ila guhkás de. Gal mastá nuppi siidii ja nu jávká. Juo, de dat beare láhppo albmái. Juo. Danin dis lea nu hoahppu doppe. Ja dáppe Leavážis, mis lea nu hoahppu, mis dal bohccot ge bissot eatnama alde. Ja, dis lea diekkár eallu. Dál vuorddal. Gea, dál varra lea. No organs hit. Juo, juo, mun sáhtán guorrat liikká. Ai nei. Run. Dat áddjá álggii munnje ságastit, čilget mii boazu lea. Maid dat muitala? Na moai gal sápmelaččat. Ja, dat dajai ahte sápmelaččat dahket vai? Not many non-natives go to hunt them. Maid dat lohká? Very many natives hunt them. Vai maid dat lohká? No mon gal, oi, mon gal in guldal. Galgá guldalit. Dirjebua, dat lea oainnat olmmái. Ja, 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 dat gal lea. Juo. Oi, dulen! Mii dal lea? Na, sarvva áldu gahpái measta nallii. Oi, duola lea. Gosa dat vulggii? Duola lea vuollin. Manin Duol manná guhkkin dál. Hui, hui, hui. Mii dal lea? Ojá! Dat gahpá mu nala. Dat rohkká. Ui, dulen! Dat duoran rohkká mu, falleha duoran. Dat rohkái vuodjeda. Ó, mon deiven bahtii. Dulen, dál sarvva lea boahtán diekko. Ja dat lei measta goddit. Dat go dál falleha. Gosa dat hal vulggii dál? Guora die stuorra, dat han lei unnimusat gávcci. Doppe lea nu guhkkin, doppe guhkkin. Guora don dien, mun manan viežžat mu bohcco, gal vissa jápmán. Ja, dat ii ole dagat. Juo, guora don dien, mun manan viežžat mu bohcco. Mus lea dál mannan. No organs hit, na dat han lei. Gal dat mun lean deaivan máilmmi máŋgii, gal dat dieđán nu guhká. Mun deiven goit guktii, manai. Gosa dal luottat manne dál? Diele manai juohke lea jávrri guvlui. Ja diele. Mun viežžan de mu bohcco. Dasa gal váldit eai seagga dat bohcco. Dá lea gievrras ollu, muhto olles sarvvis ruohtai gis nala ja dat válddii beare veahá. Ojá, dat jápmán, ojá, dat niega, ja, juo. Dat lei vel suhttan, dat lei. Ruohtai nala, rohkkái. Juo. Ja dás mun lean huomášan ahte dás jus báhčá návddi. Dat Junus návddi báhčá, de olles válvi rohkká. Junus návddi? Ja go vai jus gávdná návdeválvvi, jus gávdná válvvi. Dat galgá geahččat dan návddi mas ge alimus čuoggá. Jaha. Ja de jus dan goddá, de rohkká, olles válvi rohkká. Dá lea dakkár challenge mode. You have challenged the pack. Gea, duolla, dieppe lea, ma váhte diet leat. Leago garri? Olles sarvvačora. Duolla na juo. Ja bohte vel nala. Dat lei heanet báiki dáppe sarvvamas gos sarvvat vel vulge čorragis. Die. Gea, deaivvan gal ovtta sarvva. Die olles duolla čora. Na vuordit oaidnit gosa mannet. Duol bohte. Báltet dieđusge mu guvlui, mun manan dohko. Báhčalin dál. Gulan du bávkalit. Ja oaččut mus dál bohte nala. Golbma dál, man dál. I'm changing my coming from. Dat mun de nagot, boaŋ go nagot ii goddit dál. Gosa mun gal lean mielde. Mun lean vuolgán viehkat maŋŋái. Mun gal lean dieđusge gávnnahan ahte mun galggan vuodjit, in mun jáhke ahte dat mu bissu nagoda goddit daid. Dat ii gal sáhte. Ii go oastte DLC-t. Min čuovvu bissu mielde. Ii mo. Ja dat ii lean nu cheater. In. Dál lean mun gaskkan olles sarvva. Mun gaskkan olles sarvvačora. Juo, mun oainnán, mun bážán. Ui, dále miele bison. Gea? Mun biŋgan dan. Gosa dál vulggii? Diele. Dulen. Diele. Gole. Dále. Ojá, dále. Bohte gal mu lusa. Ii, dat jorggai du guvlui, jorggai du guvlui. Ui, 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 dat manná ovttus guovttus. Na go gesti felakti. Ja, diele, dále. Diele, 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 diele. Ii, mun dále juni dohko, mun in oainne. Dále vállá, hä? Mun báhčen oaivái. Dat lea lávi. Ui, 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 dat geahččala. Oh, mun godden dan. No go, ja. Galle luođa? 10, logenár luođa báhčá. No vissa, deiven dan no guhtta geardde. Vai dušše guhtta? Juo, beare dan. Man ollu ožžon? 600 ruvnno. Muhto geahččat gal ahte mu bohccot. Gos dat šadde? Maid dat luottat ahte su jávke. Mun ferten vuosttasan bissuin ja de revolveriin dan. Dat bohcci gal in gaŋŋa, gal jábahis viggát. Equipment unlocked vel. Makkár equipment? Ma in dieđe, dat lei juoga lágan dakkár sikte. Ma jáhkán goit. Cool. Vai duolla boa njeallje, muhto jurddašin mat dat lea, sápmelaččat čohkke mii, vai mat dat lea. Vai leat na gasku čohkkemis. Muhto bisonat leat duol bealde jávrri. Na ma boađán. Ale, ma boađán. Dál ballá, dál dulen juo. Maid? Dat ballá, dat ruohtasta. Dego mo dáppe. Mo han lean duoga bealde. Ja, muhto dál, muhto bohten nala. Dulen na bisonat. Oi, dulen. Deiven, mo deiven, mo deiven. I have arrived. Dál bohte, oainnát go. Olles čora. Ja, ja diele. Mii dat? Ja diele. Ui, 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 deiven dan. Guhte mus bisona bážii? Dat vuolibut, ale goappašiid. Ajá. Dál val deiven dan. Ferte čuožžut dás, leahkit ready. Mo gal rohkkán. Viegan nala. Jámii gal akta bison. Bisona sáhttá joksat njealjejuvllagiin. Dat lea hui akta drive-by. Yes, sir. Ja. Ui, gulan. Dál dat boahtán ala, jo. Dál dat boahtán ala. Go dál dat nubbi vulggii? Dál. Ja die lea, dat jámii. Dan mun gal boŋkalin. Dat lea juo mu návdi, hä? Jo, dat nubbi lea maid jápmán doppe. Nu go? Jo. Okei. Ja Dagens Ungdom, dat ává heilpi, streama doaibmá. Jo, dat doaibmá. Die gullo jietna? Dáppe dál, gos dat dál. Gos dat hakte, no, gos dat dál jápmán? No, dat lea soames guosa vuolde. Soames gal vuolde. Dat maid mun galggan dadjat. In mun goit daja. Veahá dat, no, dat lea veahá várjalistuhuvvui, sáhttá nie dadjat. Oainnát go njuolga mus dohko luksa, doppe leat bisonat. Sáhtát go giikáriin geahčastit, maid oainnát. Ealde jávrri vai gos? Ii, jaa. Duos dás, jo, oainnát go man guvlui mun viegan. Jo, dohko vel livvá, hä? Ii leat geađgi. Muhto mun váttis earuhit geađggi ja bisona. Jo. No geađgi ii láve lihkkat. Jo. Geađgi dat ii láve rohkkat. Gusto vel viissis, dat mun. Jo. Dan mu áddjá lea oahpahan mu. Muitte fal. Ja geađgi ii lihka. Ja muitte fal, bison dat gal láve rohkkat, muhto geađgi ii daga dan. No jo. Vel dat lea jierbmái. Viissis. Mii gal áddjá. Jo, áddjá fal. Muhto dulen dál, mun njealjejuvllagiin, dál lea leahkit na lahka mu. Jo. Dat Dagens Ungdom, mun lean álggos galgamin čohkket bohccuid, muhto dat muhto dat leat visot buori báikki alde. Mun lean veahá spiehkasteame, mun bivden. Leago duot geađgi? Dat ii lihka, leago dat makkár, mii dat lea. Muhto diet bison mii lea jápmán, dat hal ii rohka ge. Oh, jaa. Dat ferte maid muitit. Mun manan diehko dievá ala. Jaa, diet gal lea eanet várri go dievvá. Na, mun jáhkán dákko, oainnát go mu markera, gea mun bidjen markera duosa, oainnát go dan? Map marker, oainnát go? Mun gal in oainne du. It oainne, jaa, jaa. Go ii ge dat mana dakkár bidjat markera, na, nubbi ii oainne. Mun jáhkán dies stohpu. Oho. Diet lea vissa, dat lea dus njuolga, mii dat lea, nuorttas. No, nuorttas mu suopmanis. Ja no, mii dat lea kompássas. Dat lea E, dat lea E, E. Ja, E. Dábálaš olbmot dat sáhttet dadjat nie kompássaid, muhto sápmelaččat dat álo nu váttis. Ja. Maid dat luksa jur lea ja maid dat, na dat gal ii leat njuolga ja oarjjás, no ii fal dat gal ii leat. Ja. Mii dat du luksa lea, ii, dat ii leat gal, dat ii leat njuolga. Ja, dat lea vearrut. Dát lea albma várdočohkka. Suddu mun lean nu báhčalan. Mun lean baldán visot elliid. Ja. Dáppe lea ealli, ii lahkage, dáppe lea. Aha. Die lea stohpu, ja stohpu die lea. Duoppe han ealli duo, ja, dat lea rieban. Rieban, röbes. Die lea stohpu, fort mun boađán. Sáhtán mun njealjejuvllaga dies váldit. Gea, dat lea fiinna báiki dat Sarjuvuoma. Oi. Dat lea jur dáppe báltán darre. De rieban lea hui váttis bivdit. Na, galgá livččen boŋkalit. Mun jáhkken dalle ahte návddi lei váttis bivdit, muhto návddi ii leat rievtti mielde nu váttis bivdit, go diehtá gos riegádit návddit. Hui álki. Dál gos mun dál, geahča gos mun dál. Dáppe lea stohpu. Oi. Dáppe mun sáhtán munno bissoluođaid deavdit ja. Ja dat lei. Diŋgo, riŋge Golfstrømmii. Mun lean jur dáppe vuollelen. Ja dat boahtá helikopteriin. Ja. Die mii die lea harra, die lea. Ai, dieppe lea vel bison, vuorddá. Dat lea mu vuolelis. Ai, muhto dat lea nu guhkkin dáppe vuollin. Mun manan guovlaleame. Dunnje suhttan dáppe bison. Ja. Na, mun manan hivssegii veahá gaskka go don leat doppe. Ja. Manan dáppe utedassii. Mun dagan dego Fortnite, mun njuškkasan maidege dáppe go viegan. Na, muitte fal oastit hivssetrulla. Dagens Ungdom, dat ii suova mu mannat dohko. Na. Mii, dat lea mu čatnan, ahte ii oaččo mannat dohko. Muhto dat mii nu sus luoikat hivssega, Dagens Ungdom. Juo. Gal dat maid máksá, vaikko sáhttá oastit ođđa hivssetbáhpiriid dunnje. Moadde, mii leat vissa dieid, oh, mo sáhtát muitit, no dološ dat, gal dieid álásrivgogirjjit. Mii dieid namma lea? No Playboy. Ii Playboy, dat gal veahá dakkár fiinnát girjjit. Muhto dieid albma dieid roavvas álásrivgogirjjit. Slitz. Ii Slitz, dat gal lea veahá fiinnát dakkár. Muhto dieid gos láve jur albma láhkai láve Vággá hálle álás, mii dieid girjjiid namma lea ge. Mun lean interneahta áiggis, in mun dieđe dakkár aviissaid. Duoid dakkár aviissaid. Juo. Mun lean lástan beare vulos go galggan meahccái. Ja, ja. Ja, dat lei gussemehtá, dat du laktit gurremin dan dihtoris. Juo, ja seamma dagens ungdom, dat galgá mailet sutnje dieid govaid. Ja, vuordde, vuordde. Muhto dego mun vissa, mun duosttan, just dat, vuoi dal álás rivgut. Muhto mun duosttan streamii geahččat. Mun sáhtán, what, what. Muhto gal na. Mun sáhtán mannat geahččat. Skera, hui. Ii, mun lean čiehkan mu šearpma. Mii lea ge. Dá dat lea váralaš. Vuorddal. Lektyr, just det. Lektyr, mii dal dat lea? Na, mun googlen, oainnán. Dál lea Lektyr, vuorddal. Mii ii galgga dál, dat gávdno go dál Lektyr dus. Na, mun ferten geahččat dál go doalge. Jogo gávdno Lektyr, herrtidning, ja. Vuorddal, vuorddal geahččat. Lektyr. Herrtidning. Jogo geahččat. Oi. Mo dat vel ledje, vuorddal. Lektyr ja mii vel lei. Muhto dat ii leat nu áigá Lektyra heite vuovdime doppe Gárasavvona Statoil. Doppe ain lávii. Oi. Gárasavvona Statoil, doppe lávii gávdnat veaháš maid. Vuorddal, Lektyr ja Rapport, mii, Aktuell Rapport namma lei. Dál mun lean gávdnan, oi ja, dál mun lean gávdnan vel skanna. Pekka Siitoin, finsk nazist och satanist i Lektyr 1984. Mun álggán dál vearro diŋggaid dohko geahččat. Satanorgier till din glädje. Dagens ungdom dál, ahte sis olu várra content mobiilla bakte. Juo, juo. Dat ii mii dat, ahte mun áiggun dat veahá geahččat, ahte sáhttá morrasit mobiillas dalle. Orru mii geahččame dan guvlui. Ja. Ja dat ii lean mobiila mielde. Ja dat ii lean ahte dagens undre, mii gal guođđit dohko maid Lektyra ja Aktuell Rapport ja mii vel lei, Cats, dat lei gal, muittán mii láviimet dolin han dat. Cats. Ja mii láviimet dolin han dat oastit, ahte mii iige gávppi, ovdal gal go manai. Hui duskalle dakkár muitalusa. Ja de mii leimmet, muittán dalle dan áigge, mii leimmet dakkár beallešaddi, goalmmát luohkái, ja ehkä njealját luohkái. Mii dakkár smávva stobuid, kojaid, nugo gohčodit, kojaid, mii čohkkiimet veahá fielluid, boares fielluid ja doppe dáppe. Ja dakkár moadde stobu dohko Ađevuomi veahá olggobeallái. Ja. Mis boarrasat bártnit, mat leat mu agis, dat leat, vai mii, riegádan 82 ja 81. Mis lei akta stohpu, dat nuorat bártnit, dat leat riegádan 83, 84. Dain lei nubbi stohpu, mis, mii leimmet go sirren veahá. Mii leimmet stuorra bártnit, dat leat veahá nuorat. Vaikko ii lean go jahki min gaskkas. Ja. Muhto ja muittán mis lávii, dat lei mun ja Gemini Ol-Ánte ja Nils Ánte ja Joussu ja mis lávii, dat lei ehkä Lektyr ja Fib ja Cats, ja. Ja Aktuell Rapport, mii láviimet ain lohkat. Ei Suomesta jera, mii dáid leat oastán, mii láviimet lohkat. Mii nu oastán, dat lea nu bargat artihkkalat. Jaha. Muhto dat lávejit álás, juo, girjji, dat lávejit. Iso. Muhto gal. Doppe guhkkin. Na, itgo máhte taggestit? Golbma. Ale doppe guhkkin. Mun gal bážan. Mana eret mu gearggis, dat lea invalid target. Iige vuos munnje nai. Mun gal, vai deiven go? Na, diet lea dat ruohttá. Golbma guhkkin dal. Dal geahčat jur vearro guvlui. It oainne go mun taggen. Vai nu. Juo, dat lávii dolin han, na, geahča man guvlui giikaradan, ja. Dat lávii nu somá mannat, muittán, mun buolleálgán lehket doppe. Dan ovtta beassáža mun bessen stuorra vielja mielde dohko vánhemiid haga. Dalle mii láviimet lohkat daid girjjiid, daid artihkkaliid. Gula, mana veahá maŋos guvlui. Ja de don giikarastat. Veahá maŋos guvlui vel. Juo, juste diet lea. Ja, dat manai mu govva. Mana veahá olgeš guvlui beare. Veahá, veahá. Juo, diet lea, buorre, ja, buorre, buorre. Juo, ja de galggat deaddit P, de boahtá kámera. Juo, dat lea duohta. Na, go mun háliidan juo eret daid, visot daid, bienama lea daid bustávaid. Just. Mii lea, display vai mii lea, game, game, game. Finnmárku, duohta. Dál lea min Sárevuomi ná váhte. Hide hunting. Sárevuomi maid min, mun galggan Sárevuomi maid. Nu mii goit Heilipii lohká ahte Sárevuopmi, mun gávdnen mieska čorruruoga. Ovtta čorruruoga bohcco. Ja de váhkkadat jávkat bohccot. Ja lohká aváhit ja dat galggai Sárevuomis dat lávejit nu ain, siidda čuoigat jávkat bohccot. Dat gal lávejit Finnmárkkus nu dahkat, mun gullan. Dat gal lávejit, lávejit juo min Rosttus nie bargat, mun gullan. Gullan, mun in dieđe, mun gullan. Gokte mun oaččun eret? Vai mun gama veahkkan dulen juo. Gokte mun oaččun manat eret? Game. Game, ja mii dieppe, mission system off, dat manat, hide hunting HUD. Ja dat manat vulos doppe dieppe, dat need sound icons, POI icons, audio clue visualization, visst det, dat, dál mus lea. Na, de mun giikarasttán, juo. Ja mun galggan nie dahkat. Ja bargit jos dahkat, leimme mii juste Sárevuomi birra sárdnume. De mun gal huomášan, ja lea gusto Sárevuomis dat lávejit nu láhttet. Dat lávejit gal miehtá, miehtá nu njurggut. Manin mus lea nu váttis, visot mu diŋggat ii doaimma. Hui ja, dat lei váivi, dat lei dál. Mun in sáhte ge váldit. What, what? Dál lea vel máŋga. P, muitte ahte P deaddilit. Mus lea nubbi, jos dahkat, mus lea nubbi pro gamer doppe, Heilipii, dat geahčada stream, muhto das lea nu, dat lea oainnat Suomas doppe oainnat. Dál lean mun gávdnan bisona, duola alde vázzá. Na mun dagan ná, giikarasttán vel veahá aktiivva. Ja de mun válddán dál. Čieža, ii 3000, ortama báhčen bisona. Dat ii doaimma, mun dulen ja bison juste jávkkai njuni duohkái. Ja de dulen spealla mii ii divtte mu váldit govaid. Dus ii doaimma mihkkege otná. Na, dat gal ii doaimma mihkkege otná. Ja gulle. Ja. Na juo, na. Na de mus lea beare okta diŋga maid mun galggan dahkat ja dat lea beare bivdit. Dat dus lea bison, dulle 3000 mehter, mii dal, gos diet lea, oarjelullin doppe. Die lei mii váivi, juo, dulen. Na, dál lea. Na piŋge dan de. Vuordde. Juo, jos dahká, mun gal lean nama pro gamer. Muhto lei nu suddu. De juste, vuoi gos dat lea, gos dat lea? Die viehká vel, viehká vel, dieppe gahččá dieppe njuni duohkái, lehket dieppe. Na piŋge dieid. De muhto dat ii oidno. Mun in sáhte piŋget, mun oainnán dus váivvi doppe biestagit dohko. Na dat ii, manai piŋŋa. Árvida beare dáppe lea ealli. Ii dat oidno, dat oidno lihkká, measkal ahte moai, na, sáhtán piŋŋa. Mus lei bissu. Oi. De ja nie manai piŋŋa. Dieppe, dat galgá dies du olgeš bealde leahkit. Ii, jos dat gal, dat ii leat stream, dat geahččalii, muhto ii doaibman stream. Manin dat mu lámppuid vai? Mii dat lea, manin dálki, mii dat lea, čuovga, mii dat lea lámppuin, beaivvi go dáppe lámppuid. Na mo dálki čuvggodii, mo čuovga eret dat. Oi, dáppe šattai biru muohtti. Na, diehtá, muitte geahččat garraid mu streama. Oi. Die lea, die lea. Juo, dat lea váhname mu. Juo, gal lohká, vuoi Dulen. Ja, Dulen, ale boađe dieiggo. Mun ain boađán, vuordde. Vuordde, vuordde, mun vieččan njealjejuvllaga, de mun áiggun drive-by dahkat. Deaivvis dán bissoluođain, mun bissii. Oi, die lea, boahtá. Man guvlui mannet? Ja mu, no mu nala. Die lea, gullo bávkimin juoga. Dál mu nalde, vuoi Dulen. Galle leat, galle leat? Okta. No! Dulen, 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 Dulen. Dat beare, dat beare geahččalii baldit mu. Vuordde go mun boađán. Mus lea njealjejuvllat. Mun sáhtán dál drive-by dahkat. Leago ain du nalde, leago ain du nalde? Dál lea vuolgán juo meaddel, muhto dál manai dohko meahccái. Man guvlui, man guvlui, man guvlui? No, S. ES. S. ES. ES, ja. ES. No, dat manai. Dulen, mun galggan geahččat dan chat. Gos dat lea? Ii leat. Gos dat lea? Na vulggii jávrre guvlui. Man guvlui? Na jávrre guvlui. Jávrre guvlui, jahá. Vuordde go mun dagan drive-by. Vuolggán juo, vuolggán albmái. Dáppe sárvuođan. Vuordde dál, vuordde dál. Goabbil dat lea? Dáppe nu suohkat. Juo, dáppe lei nu suohkat, dat láhppui. Dál, dál, dáppe lea. Vieččan njealjejuvllaga, vieččan njealjejuvllaga. Valle nu kinive. Dat gal fast travel, fast travel. Oi, Dulen. Fast travel, vieččan njealjejuvllaga, dál ale, dál ale. Joi, joi, joi. Daid mun gal joksen, daid mun gal joksen. Bison joksá hui álkit njealjejuvllagiin. Olles solo, dat lea lognári, háldit ledje. Na Lundstrøm, ahte mun ja mekka. Ja Lundstrøm, dat lea, dál lea, man dál lea. Dat du bison. Leago mun goddán dan? Juo, mun válddán dutnje, ii dohko báhkán gávdnat dat, dál lea guosa vuollái. Nie. Oi, oi. Mun geargan geahččat, gal in leat goddán, in mun gal leat báhčán. Oi, oi, oi. In dohko geahččan. Ii mo go eastta dul, mun ferten dal áigohii. Oi, oi, oi. Gal dat lea nu, dan mun ge ovtta geađggi dat vuolgá 10 mehtera albmái. Gosa lea mannan dat? Dál lea dáppe. Oi, oi, oi! Njuolga beahcái. Olles front billánii. Dál lea ge diet bison. Jos dat gal jearrá leago dát goalmmát máilmmisoahti mii lea hommegiid. Dál, dál! Hä? Ii. Mii lea mii gullo? Ii leat bison, ii dat dogalle mu. Dat lea mu dogiin. Okta geađgi bissehii olles juvllaga. Mun gullen don it leat nu hárjánan vuodjit njealjejuvllagiin dás spealus. Na, dat ii leat realas. Ui! Ja ovtta unna beazážii. Dál lea, mun galggan, mun galggan dahkat drive-by. Golbma, golbma nai. Dáppe dullen suohka. Dál lea olles čora. Sáhttá báhčit. Dáppe, dáppe, boađe val deike. Julgan alde. Dál lea, dáppe, dáppe, dál lea, dál lea, dál lea, dál lea. Juo, dál lea, no, dál lea, boađe, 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 boađe. Mun lean 3 mehtera eret, dohko vuojá. Go dat go dat joksá, go dat joksá. Oi, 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 measta beahcái, oi, oi. Gosa dat manai? Dál. Suddu go it ge nu streame dalle, dat ollu mo livččii beassan oaidnit go vuoján. Oi, oi. Dáppe olles dullen. Oi, dat lea dego slalom, dat lea njuolga gulus. Oi, Dulen. Mun vevden. Dat lea dego slalom. Dál dat ii leat nu guhkki, dál lea mus guokte bisona mu njuni ovddas. Ui, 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 ui. Mun ii tiedje, mii ratta mo beasan, in dieđe. Mus okta bison jápmán. Vuoi, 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 ale bisán, ale bisán, vuoi, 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 vuoi. Mun áhči. Ei, dat, várten, jo, jo, várten joksat, várten joksat. Dat lea vel lognár bison vel doppe dobbelis. Esse go maid. Jo, eat ma go besras. Gávvojat. Várten mu bisona váldit. Na go dat de sisa. Ja vuoi, vuoi vel diele, guorrat luotta, ii go oainne, oainne go luotta. Ii, dat oainne dieid. Bai jambera. Maid don boagustat? Ii, mun boagustan mu chat. Maid dat dadje de? Dat, diele, diele. Mole ju baranda. Dál lea. Vuot, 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 boađe veahkkin. Dál lea, oi, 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 mun vudjen nala. Oh, mun jápmen. Dai, mun gulan dai, oi, dál lea rohkai mu, rohkai mu, rohkai mu. Gos mun han lean dál de? Vuoi Dulen, mun dáppe Niilasa Heannaš, dáppe duoddara alde. Makka Niilasa lea dagen, son, makka Niilasa lea. Ja dagen, na. Hei. Dáppe dat Vasara Heannaš gámpe. Duoddara alde. Ja, ja. Oh, dál, dál, dál mun gávdnen, dál. Jámii go? Juo, jámii. Oi, Dulen, dál mun ferten vuodjit. Nie, dat nie guhkkin, ja. Ja, mun dajan Niilasa. Oi, dál lea, lea, lea. Ole soru, Dulen jo. Bávval, Bávval, Bávval. Bávval. It go sáhte riŋget helikoptera boahtit viežžat? Oi, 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 dat rohká, dat háliida rohkat. Dulen, mun galgen dahkat drive-by, de mun vudjen jur sisa dan bisona. Na, na, nie. Dál mun sáhtán áigge pistovllain báhčit. Dál lea go bođii. Vuordde, vuordde, bissoluođaid deavdit. Uu, das gilpii bast. Bissoluođaid deavdit. Dieđát go maid mun álgen jurddašit dál? Go mun galgen oastit dan Hunter, de dat juohke Steam review lei ná ahte dat speala lea dunnje, dat ii lean ollenge fast, galgá beare čohkkát ja vuordit ealibiid ja galgá guorrat. De sáhttá mottai guorrat daid, ja de go mun álgen speallat duinna, de mun ipmirdin ahte, njá, in mun riekta dieđe jus dat lea jur nu duohta. Ja mun gávdnen ovtta vel ealli, dál mun goddán ovtta. Dat lea veahá dego Battle Royale dagoit. Jo, dat gal lea albma Battlefield, ođđa Battlefield expansion. Jo. Mus vel lea dakkár nuppi máilmmisoađi bissu, maid mun bygden. Dál lea, dál geahča, dál mun joksen vas golbma. Battlefield 6, Sárevuopmi. Mus áigge nohke bissoluođat. Gula, gula. Gula go, dál mun in lean vuodján ovtta ge beazi sisa. Die lea gullu boahtime. Na jo, dat lea go bohtii, ii Dulen. Jo. Ale, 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 ale vuoje nala, ale vuoje nala. Gal dat. Dál lea ođđa eallin dál, dál mun lean dego ođđa olmmoš. Ja uf. Dat eret mun oastit, mun in geargga bannat chatta lohkat. Maid dat čállet, mus nu ehkes dat. Dus galggalii leahkit dakkár robot gii lohká dutnje, dahje. Juo, juste, juo. Dakkár AI. Mii han dutkkaime duolakti AI. Muhto ja, jos dat gal lei, juo. Dat Suoma AI, dat Suoma mii galggai oahppat ele sámi. Juo, juo. Gosa manai dat ealli dál? Ahte dieđán, mun han lean jutu. Dál lea oidnen ruohttamin. Ui, ui, ui. Mii galggaime gal joksat ivas. Ui, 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 maid dat galggai? Ale, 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 ale. Maid dat galggai mu nala vuodjit? Ale, ale, ale. Gosa don dál vuolggát dohko duohkaid sisa? Oi, dál mun vevden. Na juo, nu manná. Karma. Karma. Dál vudjet mu sisa. Gea, dáppe gávdno čáhci juhkat. Ja, dat gal lea stuorra. Na gosa manná, bison? Dál lea gal, dat nu bison iska lea gal, hakselit luotta. Dat go dat juo bison. Dat rieban han dál. Lea rieban. Na, mun ja, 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 bierdna. Gula, don gal dárbbašat oastit čalbmelásiid jus don it oainne earu bison ja rieban. Dulen, na juo. Don fertet mannat dohko. Oi, mii dat fertii vá bossii lohkat dan chatta. Ává, de čállet, dál lea ođđa Battlefield, Battlefield Sárevuopmi. Don fertet mannat dohko Synoptikii ja dadjat ahte, se on, mii namma lea, mii bierdna lea. Ii mun go dat, karhu, karhu. Dáppe rieban, rieban, rieban ja bohcco. Ui, riebana báhčen. Ui, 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 ui. Muhto vuoi anda báhčen. Dál lea boazu, dál lea boazu, dál lea boazu, dál lea boazu. Gea, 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 gea maid mun dahkame. Vuordde, mun asttan geahččat, Dulen. Geahča mu. Mun asttan go geahččat, geahča mu, dál lea, geahča. Dáppe lea boazu, dáppe lea boazu, dáppe lea boazu. Maid dat dahkame? Na, mun heiten dál, mun ledjen riebana vuodjime. Gos dat bohccot leat? Mun godden dan riebana. Dat manai, dat lea okta boazu. Ja, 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 oi, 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 oi. Geahča mu njealjejuvllaga. Dat lea nuppe bealde jávrri lea boazu. Ii, sarvva, sarvva. Na Dulen. Na, piŋge dieid, mun lean vuodjimin dás. In dat, mo go sáhtán piŋget, mun lean bissun dat mun lean geahččame. Mun in astta go geahččat. Die leat mannan okta vári bajás. Snipe team. Mun in leat mak snipe, mun lean speallame Call of Duty just dan. No teamwork. Dáppe gal lei buorre battle. Dál lea lone wolf, dál lea lone. Last one living. Victory royale. Ja dál lea ain battle royale dat. Chicken winner dinner. Ui, ui, ui. Vai miel. Ii mon ain dáppe eallibehtet, dat juohke mu. Ii, dat manná vearro gulul dat vuodjit. Gollame bensiidna dáppe duššiid. Mon báhčen sarvva. Ii sarvva, mon rieban. Don dat fertet, don dat galggat máksit munnje dat bensiinna. Gullet go bisseluođat go mon bážán? Mon háliidin njealljejuvllaga koppaid haga, ii mu gula, ii báhtar. Ja du seltelat, ja. Ja. Gosa dat dál vulge? Na, mun sáhtán nohkan bisseluođat. Mun osten vihttara ge bisseluođat, eska lea jo nohkan. Vuoi, dat lea nu vásti hođđa. Hui, hui. Ja dagens eddom dat ollu, ja dat lea dat duohta. Lea duohta GoPro, mun lean GoPro, mun lean stream live. Juo, juo, juo. Ii dál, liikká mu telefovdna ii leat. Mun šattan vuolgit bisseluođaid oastit. Juo, don fertet molsut dat streama nama ahte Just Chatting, vai? Juo, juo. Extreme sport. Oh, mus han ledje bisseluođat, jaha. Mun sáhtán vel eanet. Na, bija Just Chatting. Bija gáfe duoldat, mon boađán dál. Vuordde veaháš. Bija gáfe vuoššat, mon boađán. Juo. Ja váldde Mariekex sážžusi. Juo, vuorddal veahá. Mun vieččan gáfebánno. Leat go dii Niilasa gámppe vai? Ii, mon de, vuorddal, mun vieččan gáfebánno ja primus. Juo, okei. De duohta gáfebánno ja primus, vuorddal. No. Mun lean veahá hárjehallame, go juo, vuorddal, muittán du. Vuorddal makkár ná dahkat dalle, muhto mus, na. Mun han geahčan mu streama, mis sálet. Streama fasi. Dan mon geahčan. Mii dolle hutkamin. Goarte, muhto dás, dás. Ja die lea, vuoi na dal. Dahkat, speallá go dál, lea orui duohta bivdu reahkime. Dál mun sáhtán lohkat chatte dáppe. Go nie buitti lea. Ii gal, dat lea albma footage. Váttis, mun in diehtán jus dii speallabehtet vai jus dat lea albma footage. Mii sáhtán, sarvabivddus. Mii, dá mun, ii mun lean gul, mun lean leamaš sáhte deaide, mun lean. Mun lean lohkamin dan du chatte. Ja, ja, chat lohkamin. Juo, Breake Pro Gamer. Haha, juo, gulan mun. Ii, lehpet albma pro gamers, go son maid streamemin, vuoi gullen. Dego dá World War Three. Olbmuid báhčit ahte. Ja dat han lea nu ahte ale vel muital geasage, muhto mun hal fertejin rájavárttu badjel go mun galgen bivdit dunnje. Ale vel daja guhte ge, mun hal in leat. Dá ii leat lobálaččat boahtán Norjii. Juo. Ja. Na, dat geas dal, mun gal mun gáhpán, primus dahkat. No, dál dal gal albma pro gamer. Muhto gal, moment, muhto gal gasteha hákon. Ii mun dárbbaš gasteha. Na, dás lea kámera ain. Galgá lea dal. Handlingarna i den här streamen kan vara farliga att utföra. Disclaimer, gal disclaimer, gal čuovggan liikká. Juo. Don't, ale daga nu go dát olmmái dahká. Juo. Ale vel bija primus jur tangentborden ala go galggat speallat. Ale bija primus lahka dihtora. Jus mu streama boatkana just dál, de mun lean gomihan mu primus. Muitán. Veahá bahá, ahte niskkat ahte ii boaldde diŋgga, ja nu báhkas. Hui, ja. Sámi streamerat dat leat albma redneck. Sis galgá leahkit vel dat mu, mus Máhte juolggi, mus galggan gassahit Máhte bohccojuolggi. Ja dá mun galggan dás giđđa velge neaskit. Mun galggan mun mus gottura. Go Máhte gottura neaskit. Ja. Ja okta gállu. Dat lea ain dat mu boahtte giveaway. Maid galggan dikšut. Na, ui, mun dá manan, juo go, ui, ságurat, juo go duldii. Mun manan viežžat veahá čázi doppe jogas go lean vuordime dan gáfe. Juo, mun in duostta dás vuolgit eret, jus duoldá, billista olles dihtora. Jus mun unnidan, dat ii duoldda nu johtilit, vuorddal. Nie. Mun boađán jur dál, vuorddal. Juo. Mun dikten dan gáfe duoldat. No vuoi hennet, de dat ii leat doppe čohkkáme geahččame iežas gáfe, de dat lea várálaš. Leat go doppe? Na juo. Ja. Dá mun vieččan gáfemillu. Mus lea oainnát dakkár gáffe maid galgá millet, nie. Dá gieđain millet. Mun logan ahte die dat lea várálaš go vuolgá vel go lea vuoššame gáfe. Ja. Muhto de mun in veahá lehpet. Dás mun lean dal mu gáfemillui lean bidjan skruvdragara dás, ja dan mun lean vuodján. Muhto mus lea báhcán biilii skruvdragara. Dan mun gieđain vejolaš. Gal lea albma dakkár. Na vuoi, dál lea, mun áiggun, Avate tittar på Anna Roma. Dat lea geahččame du. Ii gal geahččame. Ii hal leat geahččame. Ja, ja. Missing a big moment. Sámi rivgu dat lea geahččame. Ja, ja, ja. Sárdnume gal lei rivguid birra, eska de vuolgit rivguid geahččat. Juo. Dál vel norddan mu primus go mun lean dás milleme, dál geahččan várra leimus dál. Norddan mu primus. Dál geahččat dán ja dahkat gasku streama. Na mun gal dieđán, han lohká moai gáfestalle. Ja, mun, dat lei beare leaika. Ui, ui, ui. De duldii čáhci jo. Muhto mun gal, mun jo vuoššan gáfe go mun áiggun, ii dat ádjánan nu guhká. Jus dál boahtá bisom mun nu málli, de dat gal lea. Ii gal nu mihkkege dahkat dasa. Dál. Ja, manai Avate, manai geahččat rivgui. Vel dat šállit dieđát, dat mun vuoššan gáfe. Na, don galggat dahkat nu ahte go don dagat dan YouTube-video, go don bijat YouTubii, de don galggat šeimet su. Jo, jo, jo. Vuoi, dulen du, Avate. Galgá bidjat, just de dál galgá dadjat ahte no, die Avate, dat gal vulggii dohko rivggu lusa. Ja dohkkehan leahkit dáppe mu luhtte. Gáfe. Galgá, jos galgá rivgui son geahččat. Muhto leago mu sivva, moai sártnuime rivguid birra. Álgge mii alas rivgui aviissaid birra sárdnut. Ja dagen son dum dat vulggii vissa seamma geahččat sámi rivguid doppe Twitchas. Jo, jo, jo. Ja nu moai massiime, mii leat dihme, go álgge mii massiime vissa geahččit. Moai gal geargan, gelge veahá gáfestallat ja veahá bosihit, de dat vulge guoppažaga. Ahte masá primus dat cahkkii. Mun suorganin go álggii dat duoldat čáhci, mun jáddadin. Ii hábbu. Ii billis mu hoittu dáppe. Juo. Ja orut jo váiban don. Ui, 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 sákula. In mun leat váiban, maid don jáhkát. Dus dat gal diibmu, ja mii dus diibmu, dus diibmu ja de gaskit. Juo, beal gaskaija. Vuoi, dat ferten bidjat lohki ahte dat boaresbárdni. Na go gullan dan diidda, jus vuoššá gáfe lohki haga, dat boaresbárdni. Oi. Na, dan mun gal in leat gullan. Oi, oi. Dan mun gal in leat gullan. Ja ferten dás váktet njuni, ahte na ii hábbu, ii bala njunis olggos dalle, ahte ožžon gáfe olles dan boallobeavddi badjel. Mun lean jorgan njuni diehko mu iežan guvlui. Jaha, no, dat ii daga, oažžu gávtti nala. Juo, ii daga maidege, mun boalddán dás mu hárčegaskka ja julggiid ja. Nu guhká go stream ii boatkan. Jaa, okei. Nie, de, dál lea buorre. Muhto, juo, dat lei buorre ahte mun bohten diekkár Sárevuomi. Bivdit ožžo dakkár viissis ráđiid. Nie, de mus lea dat primus vel báhkasin, vel. Ui. Juo, mun galggan čállit dasa Teliai ahte dat interneahtta maid mun lean máksán, dat ii leat dego sii leat lohpidan. Ja mun galggan leikestit gáfeguhppii. Dá gal buorre gáfe, gal dá buorre gáfe. Veahá. Guhppi máŋgan dahkat. Na, ii don bija. Mun in sáhte luoitit gáfegievnni, sáhte luoitit dasa beavddi nala, dat billista vissa dán mu sáhpánvuođu. Oi dulen. Nie. De, dál mun gal sáhtán luoitit dasa. Juo, mun galggan čállit dasa Teliai ahte jus mun in beasa eanebu megabitteid, nu mun sáhtán streamet, ahte mun gal oasttán Telenor. Oo ja, ii beasa juo eanebu megabitteid. Ja dágan son dum lohká, dat lei mu iežan sivva. Dál lea mannan, lea go dat dágan, lea go nai leamašan. Geahča dulen nai jo. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Jostakas skeŋkii 200 ruvnno. Oi, dulen. Oi, oi. Dulen dat, Jostakas lea stuorámus dakkár, mii leage, tip leader. Mii leat dain pro streameriin láve leahkit dakkár diet, mii namma gal. Juo, die. Biggest tipper. Juo, mun jáhkán, juo, dan go, juo, dat lei dat Gaio skeŋkii 19 euro, ja mun jáhkán 19 euro ii leat 200 ruvnno. Vuordde, mun juoga viežžat dan gáfestallat, vuordde. Rivgui dieđusge geahččat go dáidá nu gelddolaš ságaid gullat. Die lea viehká. Go dál dat čohkká, go dat kontuvra orru leahkime nu unni ja ieš nu unni ja ge die lea buot dat nu unni go sáhttá juo leahkit. De mun lean dáppe. Na, gokte dál dus lea dat kámera go dat orru leahkimen nu, dat du kontuvra nu unni go don viegat doppe. Ja, ii, mus lea vidvinkel lins. Jaha. Danne dat orru unni. Mun oainnán ahte go don viegat doppe gievkkanii, don šattat nu unni ja dat go lea sierra. Dat lea vidvinkel lins. De mii galgat dat juhkestit gáfe veahá ávvui go Jostakas šattai biggest tipper. Ja, bija ASMR. Vuordde veahá. Vuordde, jáddadit dan speallajiena. Nie. Oi, no gal, gárvvis juo. Mun lean oainnát nu dološ gáfejuhkki, mus lea dakkár nai. Nugo dološ sámiin lávii leahkit. Ja de mun vel leikestan veahá mielkki. In boaldde njuokčama. Ja, jo, Heili Pi. Mun lean visot jáddadan, mun jáddadin jiena, dat jávkkai visot Discordas. Leago mihkkege jiena? Ja. Mun jáhkken dat lei beare mu ignoreremen. Ja, mun jáddadin dihtorjiena, ja mun, ja just dat, dasa gullá Discord nai. Ja mun háliidan ASMR dutnje maid, mun háliidan savkalit. No go. Ándagassii, ándagassii. My streamer, pro streamer. Ja, de mii juhkestit, ja. Muhto mun jáddadan dan speallajiena, jáddadan dan jiena eret. System audio, visot jáddadan jiena. Mun ferten dutnje muitalit ahte dat lea dakkár vearrut go don geavahat diekkár dievdnat. Dá lea? Na ja, ii, ale. Dá lea, vuosakko. Dál mii čohkkedit, de gáfet. Jo, jo, sille. Jo, no jo, die. Dá sille, jo. Dá lea vearrut. Maid dá lea vearrut? Mii das go mihkke vearrut? It don dieđe. Na muital dal. No, dathan lea, dus lea albma viissis vuoras. Jaha, ahte jaha. Go juhká gáfe, de dat galgá álo juhkat dan sumppe, de eallu stuorru. No, galle proseantta stuorru, eli jus dat stuorru 200 proseantta, de mus dat gártá vihtta ja bealle heakka. No ii, dat lea hollu buorebu ránta dies. Ja, okei, no, 1000 proseantta stuorru, de gal gánnáha. Jo, dat lea ovtta guhpe sumppe, diet lea vuođđun, de dus gal stuorru 200 bohcco. Oja. Ja nu. 200 heakka. Ja de dat dieđát galle guhpe dat juhká ovtta beaivái. Ii, mun ii lean ollu gáfe juhkan. Iđđesgáfe ja eahkesgáfe láven vel juhkat. Muhto dat lea oainnát go geavaha dál sille, de ii sáhte spovet. Maŋŋá go lea juhkan gáfe. Láve go spovet? Spovet, na geahččat, de ruggoid, de sumppe geahččat, de spovet boahtteáiggi. It go leat goassege gullan? Jaa, jo, na, munhal boran daid sumppiid, nu mus stuorru eallu. Oja, mun láven, dat lea galgá spovet, na geahččat. Go makkár šaddá boahtteáigi, mii doppe lea. Gal dan oaidná, yr.no, de dan oaidná go. Ne, muhto doppe lea sáhte oaidnit min njiŋŋelaččaid ja diekkáriid. Jo, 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 jo. Doppe gávdno dat väderprognosa ja boazoprognosa. Ja das, meinet guhpe siste vai? Jo, jo, jo. Jo, vai dat lea vai, dat fas boahtá suopmanerohusa. Min suopmanis, min lohká njiŋŋelaččat go min meine nissonolbmuid, nie. Ja, don meinet nu. Jo, vai go min álgá veahá leaikkastallat, go veahá leaikka guvlui manná, de álget olbmot go lea, ahte dalle njiŋŋelaččat. Jo. Jo. Ja go lea hui duohta sáhka, dalle nissonolmmoš. Ja go álgá snoallat, de šaddá njiŋŋelaččaid birra sáhka. Na hui. Njiŋŋelas dat lea beare ealiba. Ja dása gal ii báhcán gal mihkkege, gánnáha spovet, go mun dieđusge bidjen, mun ieš millen gáfe, de šaddá nu stuorra, na geahča, oidno go kámeras, oainnát go man stuorra dat lea? Dat lea veahá maŋibu. Jo, die lea oaidná. Jo, dat lea oainnát vihtta, dat lea dušše vihtta gáfebinná. Ja, die gal lei nu unnán ahte dies gal ii stuoru eallu ii veaháge. Na jo, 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 de oaidná. Jo. Ja, gal dat lea, ii mun gille go ovtta gáfeguhpu juhkat, dan ádjánan nu guhká, manná olles stream gáfestallan. Vuordde, mun galggan beare viežžat ovtta diŋgga. Meine go nie viežžat gáfe? Amma die ii dat gopmán dieppe. Jus mun ieš sáhtán, dies dat gopmán, vis dieppe billá mu Super Nintendo fas ja. Na, mus vel veahá musihkkadiŋggat. Osa mun duobbiin duos. Ja helge, duolvai visot dal mu sáhpánvuođđu. Na, dál mun lean dáppe. Visot duolvai mus dat sáhpán, visot gáfen dat sáhpánvuođđu. Nie. Jo, ja muitte vel maid dagens ungdom, ahte álo galgá sumppe borrat. Ahte stuorru eallu. Ja livččen dadjat návet maid, muhto dathal lea doppe Rivgoluokta. Doppe lea Jostákka. Ii gal, eahppi go lean Jostákkain seamma programman mielde? Gii dat lea Jostákka? Josef. Josef. Na, Sohpparis Skumme. Olisiko, hä? Juo, juo. Jahá, jahá, juo, eahppi go dal leat seamma Mánáid-TV:n mielde? Juo, juo, juo. Moaihal letne leamašan, mii namma lea. Kändis. Moaihal letne leamašan, mii namma lea. Rumskamrater. Vai nie, nie muđui, vai? Na, doppe rihppaskuvllas. Oja, doppe, na, ja mun jurden dat, muhto eahppi go seamma TV-programman mielde? Juo, juo, juo. Dalle go min dájuin din dohko, muhto mun ledjen ovtta joavkkus, ja dat lei nuppe joavkkus. It don muitte? Gii, mun? Juo. Ii mun, mun in muitte geat ledje seamma joavkkun, dat lei. Doai eahppi lean seamma joavkkun mielde, vai? Na, moai Josefiin, moai leimme deháleamos. Ii leat nu nuka dat eará. Muhto eahppi lean seamma joavkkun mielde, hä? Dat lea. Ii. Oja. Mun in muitte makkár joavkkut dat ledje, mun muittán gal dušše geat ledje olbmot. Gehal. Mis galgá? Makkár? Oja. Mun lean go dál bislorai deavdán. Mus galgá mu, gos dat mu tealta lea? Ii gal dat oidno doppe. Ammunišuvdna. Galgá maid ammunišuvdna. Duol mus galgá nuppe bealde jávrri leat tealta, vuolgge njuolga davás. N. Ja N. Go geahččá N duoiko, nuppe bealde njárgga oaidná stohpu. Dies mus lea dat mu loddebivdintealta. Čilla. Dáppe lea nuortan gohčit čillan. Čillan? Čilla, diekkár mas dolin lávejedje čáhcelotti, giđđat go bivde čáhcelottiid. Dadje nie dahkat čilla. Nie bidje nie rissi, go dahket čiehká. Man duohken dat vurde čáhcelottiid. Katsomme nyt. Tässä on minun punainen mönkki. Gea, mun jáhkán ahte mu mönke lea veahá. Jáhkán ahte dat lea veahá cuovkanan. Jáhkán ahte dat lea veahá cuovkanan. Ahte mis dat duo muitte lea nu, ii duo nu. Mus ii leat ruhta dan divvut, no. Ii álgge go dainna vuodjit. Vuordde veahá. Hei, duol lean mun vuodjime, hui. Mun de galgen du 40 báhcet. Ja mun bijan dan jávrái. Ja, dál vel dohko, din golda. Dovdal dat man eai ole guhkás. Oi, duo lea dalle, oainnát go. Mun dat dál hiuvlo. Oainnát go? Ja, ja, okei. Dagens ungdom čállá dá. Ii duoma stream recap. Dat lei njiŋŋelaččat, gáfe, rivgut, bivdu, eallu. Ja lea innen parentesa bidjan: váldit njealljejuvllaga ja nieiddaid. Ja dat lei buorre. Dat lei buorre. Linnjá ala, gáffe, rivgut, bivdu, eallu, váldit njealljejuvllaga ja nieiddaid. Juo, dat lei ja. Na, ale, ale, vuorddehal, mun muittán. Go meahttá leat bargame? No mun galggan ođđa freses møŋki oastit. No dál ii matche jietna. No kyllä, kun se punainen mönki, no niin. Jo, no jo. Dulen, Atomik. Atomik, mun bovden du speallat, dieđátgo, munnuin. It don gillen, Atomik, munnuin speallat. Mainna don ságastat? Dat lea dat olmmoš gean mun bovden, Remi. Mun bovden su munnuin speallat. Ja. Mii dat, mo de mii? Dat lohká son ii juste dieđe speallat. Ja, no jo, go visot rivgut. Dus han lea olu sáhka rivguid birra, Remi. Dat lei die Per Josef, go álggii ságastit Lektyra birra, de álge vuolgit dat geahččaleaddjit. Jo, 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 jo. Vai, vai. De dál vulge dál ge geahččit. Mii leat utbytte dáppe Twitchas go daid. Jo, Atomik, Atomik, dat lea nu, vuos galgen mun muitalit dološ heske. Muitalit makkár álásrivgogirjjiid mii láviimet lohkat, go mun ledjen nuorra. Ja nu go mun álgen daid álásrivguid birra sárdnut, de jávke oalle olu geahččit. Muhto go sii manne, muhto go fas bohte ruovttoluotta, 5 minuhta maŋŋel ledje fas ruovttoluotta. Ja ledje hui buori mielas, dat olbmot. Jo. Ávahit, maid dat ii leat lihttán. Hä? Dat leat geahččame rivguid. Oi, dulen. Maid don barggat? Møŋki álggii vel. Oi, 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 møŋki álggii vel. Dat šattai veahá njalkkas dáppe. Bisán, bisán, bisán. Vuoi go don gopmát. Maid galggat dál? Na, vuorddán, oainnát. Ahte manná streama geahččalit sálat. Ja just, ja, mus lea streama dáppe. Ja. No vai, mii lea mu møŋkiin? Ii mana dat. Mii lea dainna dáhpáhuvvan? Ii leat, mun in oro imaštallat manne dat ii mana gosage, go diet lea dalle oastán. Dat lea ođđa, dat lea veahá ođđa. Ođđa modealla dat. Ja, mo dán Konströmas geahččaleimmet ođđa modealla. Jo, jo, jo. Das lea máhttu dáppe vuođu vuolde. Ó, ja, máhttu dat lea, aha. Jo, dat lea veahá dego skuter. Ó, ja, mun lean oaidnán, lei dat báhčime dego áiggun vuos. Moai gurre dan eatnogátti, dat lei ealli ihtii dasa. Ja, okei. Ja, moai ovdal dat bargan. Ja vuosttaš geardde. Dulen, mun lean návddiid bivdán, mus ledje njeallje bierdna ja okta bohccočoarvi. Mii mo oaidnán daid. Diet lea vuhtii go ealli. Leago dat mu bissu, mannan nuppe. Gea! Mii? Gea! Mii lea? Na, veahá geahččat. Oi, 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 gea, gea, gea. Dus manai njealljejuvllat dohko. Ja na gal mun vieččan. Jo, in mun leat go njeallje báhčán die. Maid don vieččat? Mun háliidin geahččat galle báhčán. Ja, okei. Mun lean báhčán njeallje. Na mun ferten mannat viežžat mu møŋki dál. Vieččat dan mu møŋki, die lea oaidnán. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Dat lea liiga lossat. Dat lea liiga lossat, dál mun in beasa ovddos guvlui. Ii, don it beasa ollen. Don fertet mannat fast, dien, mii namma leage. Dat fast travel dohko stohpui viežžat ođđa. Don it oaččo dien eret. Oi dulen. Jo, mun manan ohcat munnje veahá elliid. Na ii, mun in beasa eret dáppe, mun ferten fast travel. Na. Gal mun, ui. Knocked out. Don oainnát go dohko chattii boahtá duos dalle šerbmii. Heili P was knocked out. Jo, mun oidnen dan. Na jo, na de mun vuolggán. Dušše mun sáhtán vuolgit dohko dan Niilasa. Na jo, fast travel. Mun vuolggán dohko dan Niilasa kämppä doppe duoddara alde. Mun ozan munnje veahá elliid. Jo. Na, Niilas, mun manan luoikkamin dan du hivssega dás veahá gaskka. Mun sáhtán, Niilas, mun sáhtán guođđit dohko maid álásrivgogirjjiid, Lektyr ja mii leigga, Aktuell Rapport ja Fib. Cats, dat lei vissa vel okta. Ja sáhtii oastit, vai, mun gal hal muittán dan, ja Heili P, don leat dan ođđa áiggi bajásšaddan. Dalle dolin sáhtii oastit álásrivgogirjjiid main lei DVD ja čuovui mielde. Jaha, ja. Juo. DVD ja. Juo, mun sáhtán dakkára oastit Niilasii. Guođđit dohko su hivssegii. Ii dat ahte Blu-ray lea buoret go. Ii, mun in dieđe. Vai VHS? VHS. Vai, ja mun dutnje muitalan, Heili P, mun lean bajásšaddan dakkár áigge go sáhtii oastit álásrivgogirjjiid main lei VHS. Girjjit main lei? Juo, VHS. Juo, go osttii dakkár aviissa. Das sáhtii čuovvut mielde, vai go, dalle go mun ledjen, dalle mun gal ledjen oalle nuorra, dalle sáhtii čuovvut mielde VHS. Jaha. Seamma go dálá áigge vissa čuovvu mielde Blu-ray. Dahje muhtin, ja, dan download-liŋka. Dakkár áigge dat mun lean bajásšaddan. Juo. In mun leat mihkkege nuorra olbmuid. Nei. Dat lei doppe. Maŋŋel soađi. Juo, dat lei joskus maŋŋel soađi, ja vel duo, Juo, The Great Depression. Mun ohcen mielde, mun in oro gávdname ealliid dáppe. Mun muittán Duoran dadjat ahte dat spealla lea čáppis. Juo, easka lea hui buorre grafihkka. Ja dat lea gal, ja juste dat báiki mii, dat lea dego riekta ruovttus leahkit. Dat lea gal riekta čáppes báiki. Oi. Heili Pii. Dagens Ungdom čállá ahte mun in galgga aviissaid guođđit dohko. Nahá. Dat čállá ahte jus mun guođán aviissaid, de ii beasa goassege hivssegis. Juo, die mun gal dieđán maid. Ojá, ojá, ojá. Doppe Alisjávrris mis lea dieid boares nit diehtánit mii lea juohke báikkis. Ojá. Visana lohkadit. Makkár stohpu, dušše dát stohpu, go leigo dat láhtti, gos mii leimmet easka, gos dat leige dat, ii. Na mun vulgen dohko Niilasa stohpui. Gos dat leige? No, die dat lea. Oi, oi. No dat Muŋge, die lea Eple Niilasa stohpu, juste vel. Muŋge ii nagot dáppe. Muitte, na boađal diehtán mu lusa. Ila garra terreng. Vuojal mu guvlui. Juo, na mun gal lean. Na guvlui, mun dieđán gos sihke bohccot ja návddit. Muhto de mun gal šadden njealjejuvllaga guođđit, de mun šadden vázzit. Maid bohccot ja návddit gal ii jovssa njealjejuvllaga, de lusa bison joksá njealjejuvllaga. Juo, na mun gal lean vádjá olbmos. Olu, olu. Dál gal logu duoje doppe, de miella mana esto akkat. Oi. Bison ge! Ii sarva, bearna! Ja mus spealla bugge, dat ii mana mihkke, ii mana bissuid válljet. Na. Vuoi, in dieđe. Dat sarva ruohttá, mun juo nogdin. Dulen, die sorvi. Mun boađán, mun boađán, mun boađán. De, de. Dál mun lean fárde boahtit. Ja, die lea. Ui, dulen, dáppe visot die lea. I'm here. Otte, otte. Oi, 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 oi! Oi, ja de dat vel ruhtte olles mu goruda birra. Otte, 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 otte. Mun báhčen ovtta sarvva, báhčen šaldi nala. Oi, dulen, oi, biru, de mun ledjen dáppe Niilasa stobus. Sáhtán juo. Ale garrut, ale garrut. Gille dál. Hui. Deiven gal mun sarvva. Dál mun gal, Muŋge, vuolggán dakkár geahččanbáikái. Gosa dat manai sarva, die stuorra sarva. Dulen dat lei stuorra. Ja et sorvi. Juo, gal mun oidnen dál ovdal go dat rohkaibu. Mun verten govvet dál vai beassá oaidnit gos mun lean báhčán ovtta sarvva. Hui olu geađggit dus lea dáppe Niilasa stobu birra, dat verte váldit eret, nu stuorra vástes geađggit. Dáppe lea vel sleahkit. Go oaidná gos mun lean báhčán ovtta sarvva. Ja, dan dutnje sáhttá goamen. Ja mun deaivvan dál stuorra sarvva. Dulena, lágan lean. Vital organ hit. Dulena jo, gosa manai? Lea bison. Ja mus ii leat musihkka báhcán njeallje. Geahča dál. Leago duohta, leago duohta? Mun dál stuorra sarvva báhčán, he? Juo, juo, oi. Juo, boađe geahča, boađe geahča. Boađe geahča, áns du streama, vuordde veahá. Boađe geahča, vuoi dulena. Dás gal vertet boahtit čuožžut báldii, mun siđan du govvet. Sáhtán, hui bures dat lei. Dulen jo. Boađe čuoččat dása. Ui, dáppe lea buffalo. Eller bison dat han lea namma. Juo, ii leat buffalo. Pepra me dá dego. Ja Dagens Ungdom, mii maid dá lea, mii dát leago. Ii leat, Jostakka jearai, leago dát nuppi máilmmesoađi spealla? Gosa, na, die lea, die lea, die lea. Oi, dál Muŋge nala manne. No, dál mun galggan beassat eret dáppe. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Dat lei somá leamaš oaidnit du stream. Juo, dat gal lei. Mun galggan, go dekkár jietna vel boahtit. Mun verten oažžut dat doaibmat. Boađe diehko, mun siđan du govvet dál mu bálddas. In mun leat, mun geargga, mun han lean bivdime dáppe. Mun han lean bivdit dat du málle, mun bážán dan ja de mun gahpara Muŋge nala. Juo, ja, ok. Gosa dat vulggii? Gosa dat vulggii? Oi, oi, oi. Droppings. Mun in son han du govvet. No dat, gosa ge hálarit dat dahká. Gosa dat šattai? Mii gohte dalle nu dál vahkkestagat dat. Ja, die dat lea, oi, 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 oi. Oi, sá, germa dat lea stuorra, dat lea stuoribu go Muŋge, dat lea duppal nu stuoribu go Muŋge. Ui, sá, gerja buoidi. Dás gal dat olles guokte mánu sáhttá borrat dat. Confirm. Oi, oi, ja mun vel silba rating das. Oi, oi, oi. Nugo. Dat lea 1000 kilo. Na, juohan diehtit lasat. Oi, oi, oi. Na die lea. Oi. Álgá viežžat buorraide. Maid mun lean dohko die giikárbáikái. Ja giikáras. It don áiggo boahtit mu lusa, mun galggan du govvet? Mun dál lean nu guhkkin eret. Ii dat leat go 1,5 kilomehtera. Kilomehtera. Vácce diehko, beasat oaidnit dan sarvva. Oi, doai jáhke, maid mun lean báhčán diehko. No jo, no jo, no mon boađán de. Hui, ja dál ge nu čáhttet. Oi. Inna dat láve chat Monsterklubbens ordförande. Dat lea juste dál. Na, mun ba geahčan, dat oaidná go boahtá, ii leat mihkke. Ii mal mihkke, ii mal mihkke nie. Patse meregoit. Na jo, no dat. Mon hálon du vuovdit dieid čorvviid, mon beasan duddjot. Na go dien go Harven guokte ahte. Oi! Dagens Ungdom, Harven jearrá dus. Go don báhčán stuorra bisona, Harven jearrá dus. Dan diehtá, diehtá gii son lohká daid aviissaid. Ui, ui, ui. Ja, dat lei nu guhkkin, na vel lahka. Muittán, lea vuodjime mu ala. Viehka mon manan soagi, beazi duohkái čiehkádit. Joo, leage vel várrugas, mon siktán dál du. Mon siktán dál du. Ui, ui, ui. Manan čiehkádit. Mon sliran dál, ui, ja vuoján jur juohke beazi. Juste. Mus ii doaimma mu chatprográmma, mun oainnán gal geahččamuša, somá diehtit. Gul. Ealli. Mii die ruohtai meaddel? Bierdna. Ruohtai go meaddel? Joo. Ealli manná johkii njuolga davás. Boahtá ruoktot. Gul. Gul. Dat galggai nuvttá biepmu. Gulai ahte sarvvaid, nu stuorra sarvvaid lean báhčán dáppe, dat galggai boahtit ja borrat. Ja gul, boahtá njealjejuvllat. Cohkkár dál boahtá. Dál mon gal siktán du. Ja gul, Cohkkár nu boahtá, nu vázzá. Mun manan guosa duohkái duosta. Oi, oi, oi. Ale goit vuoje mu sarvva. Ja goit ná. Ui, henne, man dat lei stuoris. No, mun dajange. Oi, henne, dat lei. Das lei čoarvi seamma stuoris go mon. Juo. Herregud. Dát dal ferte seastit, bidjat dohko, vuorddá, dan mu stobu sisa. Ja mu vissi. Ja vuorddá, makkár dat lea váldit eret du nama. Go, mii dat galgá deaddit, namma jávká? Ja muittátgo? Váldit Na, dat lei multiplayer name tags. Ai dieđus, just. Vuorddá, vuorddá veahá. Maid don barggat goit, gal jienaid dagat. Mun lean juhkame čázi. Ja, ale váldde eret dan, hirbmat fiinna go lea bissu, fiinna go sii revolver gieđas. Vuorddá, mun vuoi diehtame, en tiedä. Ja PayPal, dat muittán dagat, jus dat galggaš geange ruđaid. No jus mun bijan mobiilla. Daga mobiillain, sáhtát ollu. No. Hei, várra nu hei. No jus mon dál válddán. Die lea, mun lean rieban dohko, oi, dieđusge. Suhtan mun. Maid don dal dagat? Ale goit mana, mon galggan du govvet. Maid don dal joussenet, maid don doalat gieđas dat? Oh jaa. Váldde revolver. Nie. Album cover. Albma album cover. Dát galgá bidjat, boahtá Ákkil. Ákkil lávlá. Gii dat Ákkil? Ja, in gal leat gullan das. Ja, gal mun lean gullan su birra. Na confirm geahččan. Ii beare vuođa. Ale, ale, ai vissa, ale, don sáhtát harvest. Oi, oi, mun in beasa harvestet, jus don válddát. Ja just, ja dat ii beasa. Na, ii, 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 ii. Dál vulget. Ii, ii, mon gal huobmán, dulna. Dál vulget beare, mun jurddašan, nu mon háliidan váldit. Ai, ja, mun gal bážán ođđa, ii dat daga mihkke. Muhto ja, no, gal jus rehte mii dáhpáhuvvá jus mon taxidermisan dan? Vai save harvest? Mii lea save harvest? De sáhtát maŋŋel taxidermisat dan. Main goit dat main máksá, sihkkarit máksá 10-15 000 taxidermiseret. No jus mon dan maid save, jus mon save, de sáhtát maŋŋel, go dus gártá ruhta, sáhtát. Sáhtán dan. Ja mon dagan save harvest, ja de mon boađán álo muitit ahte dat dal lea. De mon álo boađán muitit ahte dat dal lea. Oi, oi, oi. Mun bijan dohko, go mon láittán dakkár huotnaha, de mon galggan čállit ahte. Ii de huomát bidjat. Die lea gal once in a lifetime, mun in goassege báhčán nie stuorra sarvva. Ja, ja de mon bohten suoládit. Mon dat lean vearrámus. Ja namma lea bivdin rádna dáppe. Ja. Mus árat njealjejuvllat buollime, ii stuorra hálo dan geahččat. Dan maŋis mun lean viehkame dáppe. Jaa, okei. Maŋŋil mus bávkkii njealjejuvllat, de mon oidnen dáppe sarvva ja bohcco, ja dego maŋŋil dasa mon báhčen sarvva, dasa šalddi nala. Aha. De mon gal lean njuovvan. Ja mus vel njealjejuvllat billánan, mus eat vuolgit dakkár dohko niglasas dohppui. Aha, okei. Duol luohká ala, ja. Mon mannen suoládit dan. Dulna, dulna. Ja dakkár sarvva mon in goassege báhčán. Mun gal lean vel olu dan speallan. Ja dat lea, ja don go beare vulget. Ja vuosttaš geardde go báhčen nie stuorra sarvva, ja. Dat dal beare vulge nie. Mii mon dieđán. Ja, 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 son vel dieđe mihkke. Dat vel duohta. Lei go mus dakkár, ii mus leat. Vuoi dat váldá nu guhkes áiggi ordnet daid diŋggaid ahte. Juo. Mun gal osten DLC, de oaččui nuvttá bissuid. Dat lea measta ahte galggalivččii. Juo, mun vuoján diehko, gal don boađát. Joo. Mun vuoján dán bálgá, dá lea, vai manná bálggis diehko. Njuolga, gosa dal lea, njuolga oarjjás. W. Ja, W. Njuolga W. Ja, dat. Vai dii. Dál lea, ii dat leatge njealljejuvllatbálggis dál. Vai dat gáppi, joo, alli. Dat hal lea nu Niilas buohta diehtit go vuodjá dainna guhttajuvllagiin. Ja, dakkár gal sus. Juo. Oi. Diehttelas. Sus dat lea várri. Vai dat lea nu geafes olmmoš ferte dego dábálaš njealljejuvllaga oastit. Mus dat ii leat báhán njealljejuvllat leahkiminge. Nai, dus hal lea sponsor. Ja, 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 just, juo, juo. Mus dat galget sponsor. Dáppe mun vuhčen die. Stuorra bison. Vel dáppe, ja. Duhát. Oh, die mun galggalivččen maid seastit, die lei nai dakkár. Vaikko man stuoris. Ai, Dulan. Ja gal duollet dálle veahá bisánit geahččat oaidnágo ealli ruohttamin. No dál mun goit vuolggán dohko die. Die val diehtit. Báikkai. Val diehtit. Njuolga várjjás diehtit, guora lea njealljejuvllatluotta. Mun lean vuodján ahte mu hallan. Ja gal dat guhkkin manne. Vai mun válden eret, die lea multiplayer-nama. Na. Nama go galgen govvet. Jaa. Ja mun govven, mun go gergen vázzit, dat lei buorre. Joo, joo, joo. Bessen dahkat dakkár YouTube, mii leage, bealgegazza, thumbnail. Joo. Ja de dat sáhttá čállit olggos ja bidjat go dat galgá. Joo, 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 joo. Galgá sáhttit seaidnái heŋget bajás dohko, joo, joo, ruovttun. Ii, muhto dasa mu duohkái, ahte mun boahtte geardde go streamen, de oidno dat govva. Joo. Mun jurddašin ahte bijat dohko, heŋget seaŋgagurrii. Ii, dohko mun heŋgen, dohko hui guhkás dohko, mun printen A3 vai A2. Dat hui stuora, nie. Ja gal makkár filbmaaffiša. Jaa. Joo. Ja de dat galgá čállit vuollái, dat galgá addit se title. The Treachery. The Betrayal. Beahttin, sámegillii. Joo. Dulana beahttin. Dat lei henne há juovvabáiki dat Sárevuopmi, mun vuoján beare, mun girddán dego. Mun jáhkán juovan sáhkan. Mun lean guoccán hui fiinna. Oi, oi, mun jáhkán juovan sáhkan, mun jáhkán dan sáhkan, dat njealljejuvllat vuodján. Na, gulen, gulen hal. Tää on, tiedä, kun professionelli. Dá lei nu bohte mun mai. Professionelli mönkivuoddji. Ui. Ui, dieđát mii, Málgen, mii mus bođii dal muitui. Ja váinna go pistuvllain, mun bádan du junođii. Joo, mun gulan jo. Pčum, pčum, pčum. Ja mii dohko muitalit, na. Oi, oi, oi. Málgen, mus bođii dal muitui, go mun ledjen riekta, riekta unni, mis lei okta spealla ruovttun doppe dan veahkká dihtoris. Jaha. Ja dat lei dakkár racing-spealla njealljejuvllagiiguin. O ja. Ja dat lei dakkár, dat lei juo, altså, dat lei hal ođđa, muhto altså, dat lei dego 3D lei juoga ođđa. Mun jáhkán dat namma lei juoga dakkár Racer 3D vai juoga. O ja. Mun muittán dakkár, juogalágan dakkár motorsykkelspeala, muittán dihtorii. Mun in muitte mii, dat ii leat dat, mii mun du lakti speallan stream, mii dat namma lei, dat Across, dat ii leat dat, dat lei juoga eará, mun in muitte mii dat namma, dat lei nai 3D. Ja lei hui somá. Muittán ahte doaimmai min heajos dihtoris. Dat mii lei riekta muitui mus, dat lei dat Mumin-spealla. Muittán Lársi eahkela unoveljjalaš speallá Mulle Mekk. Ja. Dat lei hui somá. Dat galvá mannat, diehttelas. Gula, die lea okta stohpu doppe. Gos? NE. NE. Dat hal lea mu stohpu, mu stohpuhan dat lea. Ii leat, dat lea ođđa stohpu. Oi, dat lea, ja, dat lea vel die. Dal lea beare čuovvut luotta, mun ferten mannat dohko. Aha. No mun in dárbbaš vuolgit nu olu dohko Niilasa stohpui, dat šaddá nu divrras. Nå, just det va. Ferten oastit nu olu, nu olu aviissaid sutnje ja Blu-ray-filmmaid ja. Go galgá luoikat hivssega veahá gaskka. Hánes sáhtán dat lea, go ii divtte mu hivssega luoikat. Ja, ja, dat gal lea veahá hánis, dan gal mieđan, gáibidit aviissaid. Ja. Ja. Dego mahkáš dat, dego livčče mii lohkat dieid artihkkaliid dan aviissan. Jo, jo, jo. Dat sutto go dan spillen jávká ealli 400 mehteris. Vel leatgo dat juogalágan render settings? Mun geahčastan dan, muhto go leat doppe viehkamin. In leat viehkamin, mun vuoján. Ai, vuoját. Heard. Oh, dáppe manná challenge, competition, gilvvu dahkat. Hui, ja, na dan mun galgen álgit. Moose King Challenge. Mun livččen vuoitán dan, muhto gal sus lea. Ja, dat lea oastán bissuid. Mus lea ain dat starter-bissu mii, dat baljo nagoda boažžu goddit. What else? Scene complexity, terrain detail. Ii go ba dakkár render distance, shadow quality. Mus visot high. Motion blur mus nalde. Oi, dat lei gal fiinna stohpu. Dat ferte leahkit Josefa stohpu. Nugo. Ja. Josefis go fiidnábu stohpu go Dagens Ungdom. Jo, dat go, jo, dat jo. Go rø meinum. Ja vel. Olu fiinnárabbo. Nugo. Ja Josef, mun lean luoikat dan du hivssega, mun bijan reviirra dáppe juohke stobus. Guossa fierre hivssigii. Ja. Mun ferten geastit kártta, makkár dat lea dat. Mun jáhkán, dan veaháš viehkat, vázzit. Ja dan mun jáhkán, mii sáhttit gávdnat veahá makkárge elliid. Jo, Josef lohká áivis, dat oaččut doppe, goddasat doppe birra sáhttá. Jo, dat lea sivvusolbmot ja Josef. Boazu, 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 boazu. Oi, oi, oi. Na mo boarrán munnje, mun lean just sihkkon bahta. Mo boarrán dál. Vuordde veahá. Ii sáhte báhčit vel diekkár nala. Guhkkin gal mus eret. 500 mehtera. Go boahtá 200 mehtera, de ferte viehkat. De go mun balddán, mun balddán daid bohccuid. Vistu, mus han, iige mus dakkár. Mii dat lea, mii skilii dat, dat mu fuođarseahkka. Ma guhte mus nibbat dat lei. Ja mus just. Ii leat dat mielde dollin. Hä? Ii, no ii leat fuođarseahka váldán mielde. Ii, mus ii leat dat mielde. Go dulen jo. Ferten geastit leago mus dáppe inventoryn dat fuođarseahkka. Ii. Ii. Dulen go lea navajá duhtán. Gal mii dat birget haga. Fuođarseahkka galgá álo luohas leahkit. Soames nealge boazu. Josef lohká ahte sihtá goddit veahá bisonbierggu, go leat beikar mánnu. Ui ja, die lei vel divraseabbo, de mun gal vuolggán dohko Niilasa lusa. Dat ii gáiban go alasrivgá visii. Jaa. Dat vel veahá hálbbit. Ja die oidno, die oidno muhtin bivdit nugo giikárdalle. Ja die oidno. Mun gos dat lea daid du muitalus bohccot. Dál, dál, diehko, dás gos mun dál, dás mun báhčen. Dat jávkkai, dat diehko lea, dat lea váriin, dat diehko luohkkái. Bijan mu viehkat, go mun lean just leamašan hivssegis, dat gal lei lossat. Iigo dat livčče galgan, dat gal álki leahkit viehkat, go leat gal vesan go čoliid veahá gurret. Na, dat dieđát, dat lea dat balánsa lea láhppon. Oo, ja mun jáhkán go čoliid ja guoliid lea gurren, de álkit viehkat. Ii, dat lea dego balánsa lea láhppon. Dulen dal dáppe lea, visot čiegarin guhton dáppe. Dulen dáppe leat guhton. Dáppe lea muhtin rieban munnje suhttan. Karibu. Gos dál dat lea, dál, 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 mun lean guorran, mannan, mii luotta dál. Mannan dáikko vulos. Dál mo dagan dego dat dadjá doppe Steam reviewes, guorrat daid luottaid. Dáppe lea, mii dáppe, sarva. Lei. Gos dat sarva? Dulen. Dá lea juo nuvddan. Ii mo bahán deaivange. Dulen dat manai luohká vulos dat sarva. Mun jáhkán ahte mun ferten ieš ráhkadit stobu diehke. Šattai nu divrras dego oahpes báikkiin mannat luoikkahit hivssega. Dat maka balde mis bohccuid. Ii, ii, in baldánge. Mun bidjen dan markera. Boahtime mu guvlui. Ii. Oainnát go? Ii mo oainne. Geahča veahá vuollelii, geahča veahá vuollelii. Lea go dáppe luohkán dáppe guhkkin vuollelii. 200 mehtera dat lea boazu. Jaha, na. Ja just dies blakta boazu, doppe lea vel nubbi. Vázzes dasa mu báldii. Na ge, okei. Ui, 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 dáppe lei gal. Gos mii? Ja diele, diele. Dole. Ale vel, ale vel, ale, diele, diele, diele. Ale vel báže, moai gal gehčče oidnojit go eanet. Stas blakta, dáppe lea vel, dáppe lea eanet, dáppe lea olles čora. Ealde, aktanis báhčit dáid. Dál, dál, okei. Dál mo velledan vulos, dál mo lean dego albma bivdi dáppe. Ja. Go moai báhčit aktanis, geahččalit baŋggaid bohccuid. Hä? Mun gal oainnán beare ovtta bohcco. Na, de boazu, de boazu, mo bidjen. Die. Juo. Go moai báhčit aktanis. Okei, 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 mo lean sikten dál. Vuordde, mo lean válmmas, nie. Vuordde, vuordde, vuordde. Na, akta, guokte, golbma. Oi, oi, oi. Deaivvaime go, hä? Deaivvaime go? Juo, dat gal. Dat gal nu spahkkalii. Dat maka vulge, maŋŋá. Dál leat mannan, dat orru áigu vulos easka. Ja. Dat lei albma gáica ge, gena gorra vel ruohttá vulos dáppe. Go de ahte sarvamin bohccot. Dat leat hirbmat gáissát doppe Norjja bealde. Ja, okei. Ja, ja nu mas. Mis dat gal vel fiinnis, mis lávnja vai mis mas álo duolba, duolba eanan doppe Norjja bealde. Golle Norjja bealde. Sarvamin go eanet gáissát. Oi, mii go dáppe birget. Lei gal riekta buorre, mun bohten diehke. Oaidnit veahá eará báikkiid. Gos dat lei livvame boazu? Na jur dáppe. Dál lea ean. Gullui ruovgame ealli. Gos moai bážiime? Dál. Gos dat lei livvame? Dál lea, dál lea varra, ja. No organs hit. Ja, maka dat sáhttá jápmit liikká. Dáppe lea go ean heikka gullui ruovgame. Diele, diele, diele. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Deivet go? Ii mo gal jáhke, dat lei nu hennaha suohkat. Ja oaidná beare bahta. Ja lei biestame, jáhkán, doppe lei ealli ollu jávregáttiin. Dál lea jápmán dat mu boazu. Leago dat? Juo. Don dal leat vissa dat deaivan dat. Juo, in. Do deivet, čoamohassii mun deiven, gosa mun deiven, čoamohassii ja gilgii mun deiven. Mus dat lei dat stuorimus. Dihte mus borbun bis. Dát lea dego dat Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint. Leat go oaidnán daid traileriid? Ja mun lean speallan dan, dál rieban. Ui, ui, ui. Dat lea nu suohtas dat trailer go. All right, line up the shot. Hell yeah, I got it. All right. Ja mun lean just dego Ghost Recon. Juo, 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 ja de. All right, take the shot. Oh, bison, bison, hui, hui, nai, bierdna, guokte biertna. Ja boazu die lea. Gos dat? Ja dieppe lehke. Nai, die lea albbas. Dulen, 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 die lea, dat vulge, dat vulge, dat vulge. Gosa manne? SV, SV, doppe, SV, ja, ja, okei. Doppe SVT guvlui, doppe dat leat. Vaikko olles, guokte biertna ja henne golbma. Vai dat, joga nuppe bealde vai? Jávrri nuppe bealde vai gos? Juo, muhto no, bija, vuordde, mana system, bija dan game. Mus oaidná dat multiplayer name tag, mun oainnán gos dat leat. Mun oainnán gos dat leat. Dulen, de dat vulge. Vaikko man guhkás. Mun šadden nu flustered. Ja, dahkan sundin dál, du lusa ii duostta boahtit. Ja mun eallin veahá gos. Ja gal lea váralaš báiki. Gal dat gullá go moai letne bivdimin. Olmmoš ii duostta, ale vel vuolgge dohko meahccái dán vahkkoloahpa, dat ii dieđe, maid eat mii vuolgimin dohko bivdit. Dat lea, du lusa ii duostta boahtit. Ja mun eallin veahá gos. Rivgga viissat ja gokte reviret geampá. Ja, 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 ja. In mun beroš makkár stohpu, dat lea beare stobu sisa beassá boahtit. Lugn nu Janne, reakt. Ó, Lugn nu Janne, dat álggii mu čuovvut easka. Ó, ja mus lea veahá fan club dál dáppe. Juo, mus lea albma fan club dál. Hui, hui, mii die lea, mii die lea, mii die lea? Ó, guokte njiŋŋelasa. Die lea čalde, ó, die lea, oi, in oainne dáppe, dat lea guossa. Oi, dá olles čora. Vuordde, mun boađán. Olles hennat čora. Dál die lean vuolgimin báhčit. Dat sii, Lugn nu Janne, dat sii doai manne streama, dat sáhttá jáddit. Juo. Dat go darvan ahte dat ii nagonaremin. Dat oaidná, Heilifil oaidná mii ges gártan. Juo. Dá lea dušše, ale ja, mun boađán duolle. No ge. Aga dat mu. No dat lea han diehttalas. Don goit ban báhčán ge bohccuid. Juo, okei. Mo dat lean. No ja, in mun goit ban oaidnán ge bohccuid. Oi dulen. Na, vulge háldit dievá badjel. Dat gal doppe maga, moai letne dárven goddán los čorrut. Dat moai letne guokte bohcco, na go boŋkkolit. Na lea go oaidná go in njealljelogii, dat oaidná joksit bohccinii. Juo. Oho, dál mun ožžon rifle scope. Nu go? Juo. Ja ovtta, mii namma lea. In njuola, muhto. Juoksa. Nai, ii ge dat, muhto dat mainna báhčá, in mun muitte nama. Nai, gal lea juoksa. Oi, ammunišuvdna, na, ammunišuvdna lea mun lohkat. Ammunišuvdna. Mii namma lea, luođaid, luođaid namma lea. Dál, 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 go mun njuolga S. Dál. Juo, juo, juo. Vuordde. Mii doai. Dál, juo. Dá lea mannamin, mannamin duol okta heagga. Gos do? Die. Dus gal lea, dus gal lea X-ray. Oi. Dáppe lea nu Doppe han olles čora, die lea olles čora, doppe lea guhkkin dat čora. Dáppe lea nu hen. Giikárastte, gearggan go oaidnit dan. Duo, die lea, oainnán gosa mannet. No ii vel, dáppe lea nu suohkat, njuolga S, njuolga S, mun markeren, mun markeren, njuolga S. Dat lea nu henna suohkat dáppe, dat ii oainne ge čurroga girdimin. Diet leat mannamin njuolga luksa. Luksa, fertet mannat caggat dal dieppe. Red Rock Ascent. Mun ožžon dakkár nuppi máilmmesoađi bissu, muhto dat DLC:s čuovui mielde. Ja, no. Dainna vihtta bissoluođa sáhttá báhčit maŋŋálaga. Muhto dies dat lea nu helga riedja bissus go báhčá. Duon lean gávdnan doppe ádjá vinttas. Juo. No organs. Mun in deaivan ovttage organs beallái. No mii dat lea? No organs hit. Gáhkirat, maid mun lean guorramin. Leat go dat gáhkiriid, gáhkir. Mii namma? Gáhkir. Dálvet lea gáhkir, geasset lea haksa. Juo. No, dat gal lea haksa dál. Na go ii leat muohta vel. Juo. Mii láviimet, lean go mun muitalan, mii láviimet, dalle go mii leimmet nuorat, mii láviimet gáhkiriid nuskat. Oi. Ja mun jáhkán mun lean gullan dan. Juo, mii láviimet doppe Boazojávrris go leimmet doppe, doppe gos mis dal dat čakčaorohat ja dálveorohat ja doppe mii láviimet maŋŋá miessemearkuma, dál lea go mu boazu ja. Maŋŋá miessemearkuma mii láviimet dohko mannat. Mii leimmet mánát, boazostallat ja čohkket min mahkáš ealuid ja. Ja mii láviimet cegget lávuid ja láviimet nuskat gáhkiriid. Dat dálvvi baikán dat bohccot ja de geassái gal, de čakčageassái gal ledje goikan dat gáhkirat, dat gal ledje goikan gáhkirat, dat ledje. Ja, no. Arvi doidán daid. Dál geaman várddut báikka, dat bohccot nuppi, dat lei gal bistet. Dáppe dat munno bohccot, dáppe ollen. Mun váccán luohká ala. Mii dat lea stuorra. Ai, dat lea ruvki, ruvki diet. Oi, dulen. Mun lean leamaš dieppe. Mii gal válmmas go spellen Hunter, dieppe lei muhtin lágan questa, dat muhtin rivgu borahalai birdnii. Oi. Dat lei gal. Dat lei dego ođđa báiki, dat sarjuvuoma. Dáppe mun lean rivgu han. Okei. Dál eai oidno. Doppe galggaše leahkit dat munno bohccot, doppe jávregáttiin. Na eai oidno. Ale, badjel 400 mehtera dohko, dat lea jo vuolgán dihte. Gos lea 400 mehtera? Oi, ja, ja. Dás mun galggan oaidnit dat bohccot. Na eai oidno gostege. Dat manne ge dohko jávregáddái, dat manne. Gosa mun darvánan, mii dieđusge soagit. Eai oidno ge doppe. Gos, dulen? Dulen go dás lei manná niibbastallá, lei manná niibbastallá. No, de on, diet lea jo dego lookout-diŋga. Gos lea? Dáppe. NE. Ja diet, mun jáhkán, dien mun lean váldán. Mun gal ferten váldit dan. No mun ain. Manan dohko ruvkái, gal dat bohtet. Joo, mun veahá go boađán. Joo, muhto dus lea nu hirbmat heahti, dat jus dat oainnát elliid. Na mus gal lei buorre heahti, mun ala nu ikte. Mus lea dakkár, go mun streamen, mun sáhtán dakkár stream markers bidjat, maid sáhtán maŋŋel, de mannat markerit geahččat ja dahkat klippaid. Ja mun galggan bidjat, ja mun dakkár gulan, makkár heahti dus lei juohke geardde go oainnát ealli. Easka go oidnen dan biertna, dat lei álggus, dat lei bierdna, ii dat lei boazu, ja dat lei faktisk dakkár albbas. Dat, dat lei bison, ja de, muhto ii, dat lei bierdna, muhto dat lei ča albbas. Gal gullo de, go mun galggan maŋŋel dahkat klippaid. Ii mus lean heahti, muhto mun han informeren dutnje. Na, orui gal mu mielas veahá heahti leahkime. Ai. Dál don leat dádjume. Dádjume mu. Gaslightime mu YouTubes. Ja dat girde. Caribou fre. Ja dat leat dat munno bohccot, mii nugo. Ii, man guvlui dat vulge de? Man guvlui dat vulge? Bajás vai vulos? Dat manná vulos dohko jávregáddái, dat manná. Ja, se on. Maid dat bargá? No, juo go charge. O ja. Mus dihte gal visot, ii dat gal čoaskkot, mus dihte sáhtán gáfe ligget. Mus boahtá nu goiku dáppe. Go mun lean nu. Mun dagan dakkár callouts. Ja, ja. Sniper team. Ii. Ii lean nu viehka miel. Go mun geahčan bunkerii, in mun gille bunkerii. Three, two, one, tango down. Nu dat tango. Čieža doppe dat break time, mii lea Breakpoint. Operation Breakpoint. Mun spellen dan vuosttaš, dat mii lea Breakpoint, mii lea Wildlands. Wildlands, joo. Dat lei hui somá speallat diibmobeali, muhto dat lei juoga, o ja, mun galggan seamma diŋgga dahkat, mun galggan mannat muhtin dievá ala báhčit samsalo mu oaivái, ja dakkár rehkenastit. One, two, three, tango. Ja juste nie. Dat lei hui somá diibmobeali, muhto ii lean nugo šat somá. Joo, joo, joo. Ja go geahčan, ii vissa gánnát ieža, muhto lea nu heajos grafihkkakoarta, sáhtát Cyberpunk speallat. Ja nahku. Okei, joo. Diet lea ovtta sobu. Vuolggán dohko mii. Iigo dat Cyberpunk, iigo dat lean hirbmat floppa? Joo, gal dat lei oba stuorra floppa. Dat olles dat CD Projekt Red, olles sin, mii, aktier, dat vulge nu vulos. No ja. Dá lea. Die lea vel diekkár. Vuollebu go ealkui ruvkki dal. Ja, juoga diekkár. No leat go oastán GameStop-aksie? In leat. Ja leat go lohkan dan birra? Ui, saakeri, juo, dá lea grizzly dáppe. Juo, na, mun lean, in mun han beroš dan birra. Ja mun gehččen ovtta YouTube-video dan birra maid dat olmmoš logai ahte ii han gánnát. Dat han lei, dat GameStop lei juo nu eahpesihkar, manná bajás ja vulos olles áiggi. No ja. Ja de dat ii de nohká, de dat manná vulos das. Ja, ii dat crash. Juo. Mun dieđán veahá lahka mun duomas, sáhtán, mun viegan du guvlui. Ja, men dal juo dohko mun lean vuolgime. Ja, mun árvidin. Áiggun kártta geahččat, oidnen. Dan guvlui ii leat viehkat. Dál mun viegan du guvlui, mun vissa ealli dáppe munno gaskan. Juo. Grizzly dat lei dáppe easka, mun jáhkán mun balden eret. Viehká go diet mu guvlui, ruohttá go diet mu guvlui, grizzly? Na, dat beare láhppui. Mun in dieđe gosa vulggii. Ii dat suhkkes. Váccán suhkkes guossameahcin goit. Juo. Ii oainne gosa manne dat eallit. Dat sáhttá leat grizzly, dat sáhttá leat grizzly. Dál lea. Dál lea munno gaskan. Grizzly-bierdna. Dál lea munno gaskan. Okei, lei nu oainne dat. Mun gal gullen dat. Suohkat dal. Sáhttá leat mu čoavji. Ferte mannat hivssegii das. Ale, ale gille. Diste doppe hivssegis, su láidit. Mun han ferten. Dan dieđát, mun lean veahá finere bola, mun in sáhte jur baikit vaikko gos. Dál lea, dál lea. Vai nakko du? Ja mii ahte dál lea mannan. Juo, mii gal lea mannan járgádde Grizzly lea. Hä? Juo, dál lea ruohttage. Dál lea ruohttage. Dál lea boazu han dál lea. Duo mus nu goit sáhpán. Dál lea, mun lean guorrame dál dan Grizzly. Dál lea boazu nai. Mus nu goit sáhpán vuolde, mus guoskkai sáhpán dat. Ma dan jään budi. Nibba beavdái. Droppings just now. Dat Grizzly lea jur dáppe, gea. No. Dáppe lea luodda. De mun logan, dat lea Grizzly ja bohccot láve searvvis dal das spelen. Maŋŋá leat gal, okei, ruohttasin. Ja dat lea veahá ieža dáppe sarjuvuođas. Dan dieđát, doppe leavahis. Duo lea, duo lea! Guokte, guokte, guokte! No báže, báže, ii, báže. Sáhttá, vai sáhttá báhčit. Dulen, dulen, dulen! In mun oainne daid. Dat manná rastá, rastá jávrri. Juo die lea! Ui, sáker juo man stuoris. Gokko lea, gokko lea, oainne. Ja boazu jur bálddas, geahččá su rátná, mii dáhpáhuvai dainna. Gos dat lea, gos dat lea, oidno go? No jur mu ovddas lea, jur juste mu ovddas lea. Nuppe bealde jávrri vai? Na, seamma bealde. Oi, muhto nuppe bealde lea bierdna. No die lea, die lea, die vuolgá, die vuolgá. Ja. Ja gos dat Grizzly sáhttá ihtit? Dagens ungdom har ikke HP, mun lean duon speallame, ja mun lean, muhto Zoo-spel speallame. Zoo-spealla? Zoo Constructor. Dat lei lite iPhone-spelet. Dál lea gal duo ealli, ja man duo ealli biist. Mun gal lean gullan. Oi, nu gal du bođii. Dál vulggii. Dat lei stuoris, stuora čoarvi. Dál mun gal galggan, dál mun gal vuolggán. Geahčan ihtá go doppe. Mun lean guorrame dál. Oainnán mun. Mun oainnán isto baltta dohko veahá okko divnale, de mun oainnán de. Joo, se on. No die lea, die lea! Oh, mu nala vel! Saatana, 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 dat lei nu stuoris. Gosa dat manai dál? Dat manai dohko várrái. Dohko bajás, de vázzá luohká bajás. Dat lei vuordime, muhto dat lei ambush dahkan, boazu. Nu lea go speallá Call of Duty Reindeer. Reindeer, ja, DLC. Ruohttá, ruohttá vel mu nala. No gea, dáppe lea varra. Na, mun deiven. Mu ii ale dat. Dieppe bierdna nai. Dáppe lea juo varra vaikko man ollu, maid don leat dahkan dáppe. Dieppe lea bierdna doppe die du guovllun. Juo, gal mun dan gulan, dat lei nu láhku sisa. Bierdna, bierdna. Attán giikáriin geahčan oidno go luohkán dat bierdna. Mun lean guorrame, mun oidnen guokte dakkár varradiŋgga. Don leat báhčán juoga, báhčán juoga. Mun sánen dáhte, vai mun oainnán. Mii dat lea, maid mun lean báhčán. Mii dat lea ealli? Dát han lea bierdna. Gaspe dulen, mun bierdna lean báhčán. Hä? No mun dat soaittán, ai, don leat, ja, vissa don leat, vissa báhčán, juste. Mun han lean deaivan goappáš. Mun geahčan, bierdna ja dat su verdde dat boazu. Dál, dat boazu, juo. Dat boazu gal jápmá vel ahte. Das ii leat nu stuorra heagga. Mun lean, das lea riekta stuorra heagga, mun lean guorrame dál. Mun lean guorrame ovtta, diehko bajás manná. Oi, duo lea. Mii eat dal guorrame dohko. Na dat stuorra. Dat mii manai mu ala. Nugo. Dál go juogalágan vel liekna jápmán. Mii dat vel lea? Das ii leat nu stuorra heagga. Ale nu stuoris. Dál, mii dál lea, dál lea boazu, juo. Enne mo rievgen measta. Oidnen, dat gii lea báhčán bohcco. Dál lea bierdna. Mus. Mun lean, mun lean báhčán bohcco, ja. Ii mus leat áigi dadjut daid biertnaiguin. Gos dal dat lea bierdna? Gos dal dat manai? Dat lei eanet boazu mii váibá dat. Dat ruohtastii dego. Makkár gullo, dal gullo go jietna. Ii. Dat han lea gullo go ruhttet eallit. Gosa manai bierdna? Na, dál, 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 ráhpas. Dál, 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 dál mus bierdna. Dál dat ráhpas dáppe. Dulen dat ruohtai. Oi, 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 die lea, dál lea girdime, dál lea girdime. Dou eat du nu eallit. Dulen, dieđán vuolgá. Dál lea vuolgime Niilasa dohppet. Dál mon vierten mannat luoikkahit su hivssega das. Like a boss, meat bisttet buksii. Juo, go dakkár. Go oaidná vel girdi bohcco. Ja mun massen dan mu bierdna, mun gal deaivan, dulen. Mun gal jus. Uf, mun missejin dan hui stuorra. Dat lea dat mii mon lean guorran dál. Mii, bierdna vai boazu? Boazu. Mon lean guorran dan vissásit 5 kilomehtera dál. Dat lea doppe du gurut bealde. Ja dat dáppe. Manná boazu, boazu manná dieđusge guvlui. Mun viegan dáppe dan bávtti vuolde. Easka dál dat vuolgá dohko meahccái, dohko suohkada sisa, dat ipmirda mon lean bivdime dan. Dat lea jierbmás boazu, mun vierten dan. Mus aŋkke luođat nohket. Mun vierten váldit dál heakka das. Dat boazu. Divrras hommá dat, mii eat gal leat čuohti luođa báhčán. Juo, juo. Gea, gea, gea. Dat luođat leat nu eanet divrasat, ii sáhte, Matti, eallit. Dat manná minus goit. Oaidnán go mii eallit? Dat manná duhon minus dáiguin elliiguin. Mii eat gal oainne eallit, mii eat leat ge spistagat. Na, gos dat lea? Mu mielas mii gal oinniimet eanet eallit go mii vujiimet mönkkiin. Juo. Dat lea unnán, unnán eallit, dat lea gal váttis, mahkáš dego mat lobálaš bivdit. Dego mat lobálaš bivdit dáppe. Sis lea soaitá maid sponsor doppe. Mii namma lea? Björklund, vai mii namma lei? Kolström go mii. Ja, ja, Kolström. Björklund. In mun muitte nama. Kolström, oi. Juo. Sis vai. Dál lea boazu vuolgime jur du, dat lea SVT. SVT. Mu guvlui vai? Guorrame. Dat luodda manná njuolga du lusa, mon lean boahtime du guvlui dál. Oainnát go bohcco? Ai, droppings just now. Dat lea juste munno gaskan. Ja, ahte liikká mun in oainne ovttage bohcco dáppe. Na, de dat vierte láitti. Ja dál dat manná dohko N guvlui. Dohko Norgga guvlui. Norga davás, dál davás. Amma mis oaidnán davás seamma diŋga? Na ja gal mun jáhkán dan. Davás, dat lea norra. Jo, jo, jo. Na de gal. Jo, jo, jo. De mun in dáppe bustávain dan hohko dan dava D, ja dál de N dál davás. Ja. Mii dahkat go Fortnitein ain. Mii vierte, na, mii dál ráhkadit toartna. Ii, ja, amma oainnát, dál muhtin go haskat, oainnát besset go meaddel. Dieppe lea rieban mun ja, ii leat suhte, lea gimi rieban dalle. Gea, dá luodda, gea dá mon lean guorran. Dá lea. Dá mon lean guorran. Vissásit 5 kilomehtera. Trotta, oainnát ruohttá, mon dáppe oainnán ruohttá. Ja. Droppings just now, dat lea jur ovdal. Ja, dan in mon jáhke, dat gal oainnát hárve munnos 200 mehtera dobbelis. Just now, dat ii lean just dán beaivvi, dat ii lean just dál. Oi, gea, go ruohtat guosa čađa, gahččet dakkár dat guosa nálut. Dat bar, jo, jo, nugo jo. Ruogilagohta bar. Gea, oi ja, dan mun in diehtán ollenge. Gea. Dá lea vártobáiki, dá lea vártobáiki, rahpasii veahá vuovdi. Mun gulan juoga doppe badjelis, vai dat lea beare doaja du pieňáiguin? Mun lean dáppe. Dál go rahpasii vuovdi, mun kiikárdan dan, oidno go mihkkege. Jo, daga dan. Muhto dus láve ges nu heahti šaddat go oainnát eallit. Mus lea, viegan duolin. Mun kommuniseren. Oi, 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 okei. Die lea boazu. Ii leat bisánan, ii leat álppes. Ale hal mu álgge nu. Maid don hal mu nu givssidat dál. Gosa hal dat dal vulggii. Dulen. Ja lea muhtin jávkat. Sii mii ohcan, ohcan nugo jávká fáhkkestaga. Voi dulen. De dat vulggii. Mun vierten geahččat kártta, lean go lahka mihkke. Stohpu vai. Mus lea stohpu duole. Njuolga lullelis. Ii, oarjelis mun. Ja mii lea lulli? Oarjjás lea W. Njuolga oarjelis stohpu, sullii kilomehtera oarjelis. Jus háliidat stobu viežžat. Mus dat gal lea stohpu jo lehken. Sáhtán dohko su girdit. Vuordde, maid dadjet, W. Juo. Oarjjás. Lulli. Dál oarjjás, dat lea mus vuopmanis. Oi jumala. Voi jumala. Oi, jumalan perse. Ja leat go veahá suoma oahppan, gulan. Juo. Leat go gullan dan go mu čuvui mielde dan bigálusa dáppe Suomas? Na go muittát got dat manai? Na mon ledjen reŋgome. Dat lei bigálus, dat lei rátkin. Dat lei juste seamma dego doppe ruovttun. Ja. Ja de mon ledjen doallame muhtin miesi doppe ja. Muhto dat čierastii, das lei nu njalkkas, njalkkas čoarvvit, dat vulggii beare. Čierastii gieđain eret ja. Ja mon gahččen, mon galgen dohppet juolgái vai juoga, dohppet vaikko maid, muhto dat vulggii. Ja beare refleavssas, dat beare bođii olggos, mon dadjen: Voi vittu! Na ja olles gárde bisánii, he? Ja dat gehčče, dat mii dal die dáhpáhuvai. Ja dat, mii helgar ollu maid dat diele. Ja dat olmmoš geasa mon ledjen reŋgome. Mon ledjen muitalan sutnje ahte, jo, in mon máhte suomagiela, mon han ledjen lohkan dan. Dat geahčai munnje, dat lei doppe. Sarvva, sarvva, sarvva! Deiven, deiven, deiven! Nubbi! Gos dat lea, gos dat lea, gos dat lea, gos dat lea? Deiven go mon dien? Goalmmát, goalmmát, goalmmát! In deaivan. Mon deiven ovtta sarvva. Mon in deaivan ge. Ferten guorrat dan mu sarvva. Gos dat lea, gokko mon báhčen de? Dat lea nu seavdnjat, dal daid ii oainnege. Ehtán jurkka. Diele mus lea. Riuga go gal, vai mii? Lámppu mon ledjen ohcame. Guorrat dan mu sarvva maid mon báhčen. Mus dakkár perk, mon oainnán makkár heakkas, go mon iskkan dieid varaid. Jo, gal mon dieđán, mus lea maid dat. Ojá. Duole de seinni. Go han, joo, haga gal gávdnat dehellit. Na, don fertet bidjat lámppu ala. Na, lámpu mus gal, lámpu mus gal Petzl. Joo, joo. Joo, tietenkin. Tietenkin. Ja moai šadde vas viehkat dohko seamma guvlui gos moai easka leimme. Vuoi, vuoi. Mon goit in vuolgge sarvva go dohko, dohko suhkkes rohtui. Duole oidno, he. Bleed rate, very low. Joo, joo, die oidno, die oidno. Duole oidno juste bahta. Oidno juste bahta. Gos, gos, gos? Dál lea njuolga mu ovdalis. Die lea báhčán ovtta. Joo, die lea, die lea, die lea, die lea. Njiŋŋelas. Das lea stuorra čoarvvit vel, veahá vuollelis doppe. Oo, die lea, dat vulggii meaddel. Duole go ii lean dalle njeallje luođa. Na, mis mii duole oidno. Biesta. Manan iskat deivengo mon dal, de man bures mon deiven. Jaa, jaa, jaa. Jos dat lea vitála orgána, de mon buoret dakkár organistaspielli deaivan. Dál dat lea. Joi, joi. Geahča dohko maŋosguvlui. Geahča maŋosguvlui. Geahča, geahča. Hei. Die dan guvlui. Na, mon dájuhan du veahá. Jáhkken dus lei vas heahti. Joo, na. Mon go dájuhan du. Jaa. Ii, mon deiven ovtta go orgelspielli. Orgelspiella? Oo na, organ hit. Na lea orgelspiella. Jaa. Dat mat girkuin, orgelspiella. Jaa, orgelspiella. Mon gullen oarjánspiella. Jaa, jaa. Dat organisttat, vai mii dat gohčodit? Mon jurddašin ahte dat lea gamer gii lea oarjelsápmelaš. Jaa. Dáppe lea, jaa, oarjánspiella, jaa, jaa, joo, joo, dat mii. Dáppe lea guokte dakkár varraluottaid. Na joo, joo, mon han dan, dat lea stuorra sarvva mon lean báhčán. Duole. Bijan ollu barggu munnuide. Makkár heakkas dat stuorra sarvva lea? Na, das gal lea olles heagga. Ale, dakkár ruovdesarvva. Dat lea dat noaidesarvva. Joo. Dál lea duole. Gos, gos, gos? Bison! Dat gal čoggasii báika. Gos? Lea mu duohken. Mu duohken? Ii! Gos dat lea? Duole! Alla sarvva! Jaa, die lea, die lea, die lea. Pepráda. Die lea, die lea, die lea. Pepráda go? Vuordde, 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 vuordde. Die lea, njealját. Orru luođaid bidjat bissui. Gosa manai hakta hioi, na ahte guosa duohkái, duole. Die lea, mon lean báhčime. Ohcame. Gos dat lea? Ja, dá lea, jámii okta. Na de gal lea, maid mon godden. Die mat gal nogai. Mon jurddašin vihtta báhka skohpa, mu sealggi duohken. Mus lea gal nohkan pistola, mon ahte vuolgit viežžat han pistola. Dál lea dáppe, dál lean mon old school. Dagens ungdom álggii mu rámpot, na, dát mat bivdet ihkku Petzl-lámppuin, báđaset. Joo, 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 joo. Báđaset, nugo ii livčče makkárge loahppa. Joo. Dál go, dál lea bisonis blood rate low. Mon árvidan don leat dainna du luftgeværain báhčán. Joo, dat mu luftgevær. Dainna gal ii daga bahtaráigge ge. Na, dál jápmá. Die lea, atte, die lea, die lea. Atte, atte vihtta luođa bahtii. Joo, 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 dat gal, mon dieđán dagens ungdom ahte moai han letne albma bivdit juo. Munnos lea gálluin lámpput, mii galgá de mannat vellerit. Joo, ii gal mana feil, go gal lea bátter, lea trippel A bátter dievva ođđa ja Joo. Betsá. Munnos lea AA-batteriija vaikko man olu mielde. Dás ahte, ja imaš go ná buorre heagga, mun han lean addán vihtta luođa bahtii. Dolle luoikkan mus. Duobbelis lea akta bison, guora dan. Gos, gos, gos? Duobbelis, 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 mu gurut bealde. No gos luottat leat? Duoppe. Na die lea doppe, oidnet luottat. Juoga ruohtan. Dat han lea boazu. Oja, dat lea árven dat du boazu. Jo, jo, jo. Dieđe gosa dat bison manai. Vel mannan dieiggo bajás. Joskus mo gal beasan dat. Gul go skohpa. Mun lean miehkama du mannan dohko sarvvai. Vákstaga skohpa muhtumin juoga. Oi, bison beastaga salggus. Measta ballájin. Ja čáhppat dat vel lei. Dulen dat lei čáhppat dat bison. Illá oaidná daid. Droppings just now. Doikkun helsehbei. Dál leat muotalis bison. Mun gullen bare du huikimin ahte go don bážát. Ei tule nyt. Dál mus guokte jápma bisona. Ja dohko manai. Dál go dohko manai akta, guora, guora, mus nohke luođat. Dohko manai, go dohko sa mo čuokkan, juoga dohko sa čuokkan, dohko. Dohko guli. Die lea boahtá! Dat manná du nala! Oainnán mo. Dulen, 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 dulen. Gos dál lea? Dál lea. Jaa. Ja dat jámii. Munnos golbma, munnos golbma bisona dáppe. Gehččes. Heilii dál. Oja, dál lea golbma luođa báhcán, dan du luhtte várin. Jo, ja dál mun lean vuohčan guokte. Oja. No mo han lean deaivan dan, gula, mo han deiven dáppe ryggrad, ja de dalle bare vuohčan juolggi. Jo, jo, jo. Dál lean deaivan dan, dál lea dat bison, muhto árvit galle proseantta, 1 proseantta. Na, akta. No mo han geahččalan goit. Jo, dál lea mus akta. Dál lea dat nohka bisona, de lea dat vihtta bisona. Oi, oi, oi. Guhtta, guhtta mo lean báhčán. Vai dat gal lea dat? Ja dál lean mo báhčán, dieđe in dan deaivan. No, dál munnos lea nu olu bison, dál moai gal sáhtte mannat dohko duon Josefa kámpii ja nohkkat. Sáhttá guoddit vaikko guokte olles bisona sutnje doppe. Jaa, makkár dat Josefa kámpá lea? Leago dat mii lea lagamus? Ii, ii, juo, dat mii lea lagamus, dat lea Josefa. Na geahččal mannat dohko, mo oainnán. Oainnán gosa sáddet. Gosa manná, jaa, manná juogo. Dat lea Josefa. Oi, dieđe mu sii leat. Na válddán njealljejuvllaga ja boađán, gosa, olletgo dieid kámpii, mii dat, gosa mo manan dál. Fas. Oja, ii, vuordde, mo dedden vearrut. Ja in mo olle dohko. Dál. Na fas, gosa don sáddet? Gosa don sáddet dál? Dál. 3 kilomehtera. Jeppe, guhkkin, guhkkin. Joo, olletgo, iige? No ii vel. Na gea, dáppe návdi, mii návddiid vel ovdal go nohká dat hommat. Mo vel dulen dat lea, mo ferten munge láittit. Na vuoi, láittit, mo vuossan liggestan gáfabot. Joo, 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 mo válddán dat. De mun bien stuora kámera dan mu stream. Dieđán. Gal mun dieđán gosa Josef lea čiehkan daid juvllagiid. Oi, oi! Gopmánin. Oja, mii áhkku nealli gal oidnet. Ii, mun gopmánin. Joo, gal mun dieđán gosa Josef lea čiehkan daid juvllaga čoavdagiid, mo gal válden sus ovtta. Muhto ale daja dasa meidege. Joo, dat gal árben gullá, duiste lean geahččan. Na ii vel. Ja dagen, don ale daja meidege Josefii. Ja mun lean fas, gullogo priimus? Joo, joo, gal dat gullo. Dus lea buorre áigi, dál mus lea measta 3,5 kilomehtera vuodjit. Joo, oainnán mo, oainnán mo. Oi, dat gal ruđa, nie. Ruđa? Ruđa, nie. Joo, dumma, dat lea mu 5-jahkásaš dahkan ruđa, ieš mánáidgárddis. Jaa, no. Gal báberruhta. Ja mu 3-jahkásaš dat lea ain, ahte mii dat lea ain dakkár, hui lea dakkár, maid eŋgelasgillii gohčodit pretend play. Mii láve, na mahká mahkáštallat, stoahkan hámit. Ja mii osttiimet das eoloskánka dakkár kássa, gávpe, joku kássa, dakkár kassaregister. Jahá. Dainna láveba soai stoahkat, de oainnat dat mu 5-jahkásaš dahká ruđa, ahte beassá gávppašit. Ja nubbi, no, nubbi váldá mávssu. Dál mun lean luotta alde, dál mun boađán. Joo, nu mu. Ja na go 3 kilomehtera vel. Sávvamis ahte Sasquatch ii boađe mu borrat. Dalle dat, gal dieđát ruošša báikki, gos mii leimmet spellámin, du laktit. Dieđát gos mii leimmet spellámin, doppe gos hirbmat olu sarvvaid gottiin. Jaa. Doppe go dahká questa, mii dahká nakti, maŋimus questain lea jievjes bierdna. Ja. Mun gehččen YouTuben, okta olmmái gottii jievjes biertna. Muhto dat fertii questaid dahkat. Ja, no. Ui. Mii dal mo dáppe gávdnen samis. Ja mun ledjen, dagens ungdom, mun ledjen vuoššan gáfe, eahkes gáfe, vuoššan go seŋŋi veahá. Alaskan natives have long told stories of an enormous wolf known as the Waheela that exists in the bush country of North America. Some have speculated that the creature could be some kind of dire wolf, while others contend that the creature sounds more like a prehistoric bear dog, with both species being long extinct. It's hard to say. Ja gal dáppe Sárevuomis dat gávdno Game of Thrones. Game of Thrones ealibat. Juo, dáppe Sárevuomis dat gal gávdno veahá mihkkege. Juo. In livčče gal imaštallan jus boahtá dráhke dál go mii leat bivdime. Boahtá doppe ruvkkes olggos. Doppe lea, dat lea ain dat. Ahte gal eanet giilustávat, eanet ruvkkes. Juo. Mii lea LKAB:n, de LKAB:n lea maskot. Mii leige das maskot? Mii leige? Oh, mun in muitte. Dat lea veahá bogostahtti maskot. Mii leige, Gruvtrollet. Just det, Gruvtrollet. Juo, Gruvtrollet. Muittán veahá dien. Muittát, leatgo nu boaris ahte muittát, TV4 Nyhetsmorgonis lávii leahkit ahte iđitárrat sáhtii riŋget spellat, mii leige, Hugo, just det, Hugo sáhtii spellat. Hugo? Juo. Gal mun muittán Hugo, mus lei Hugo i rymden, maid mun spellen. Gal leige Hugo. Kom ihåg, barn, att du måste ha en knapptelefon för att kunna spela. Ja muittán just dalle dan áigge go geahčaimet Hugo, mis lei de boares telefovdna man galggai jorggistahttit. Juo. Oi, oi, oi. Mis gal dološ jorggistahtti, dat lea ruovttus vel, ja mun muittán. Juo. Dis lei telefovdna go dat bori, muittán, gearddi. Na juo, na de aktin, na. Lei just dat go mobiilamáilbmi, mo dat lei, mis gal lei, muittán, mis lei trådlös. Mun gávdnen geamppe dáppe. Nu go mun geahčan gos dat lea. Jaa. Ajá. Gean geampe dá lea? Dat lei maid fiinna báiki. Oi, dáppe, dies lea ruigi čoarvi. Joo, mun sáhtán mis duobiccat. Niin. Na de mun čohkkedan muŋgii. Alde nuska juogi, sa me veahá gáfe, vuorddán du. Dál lea 1,5 kilomehtera vuodjit. Jaa. Dál gal lea ruohkat áidá, dál manná vel guhkelii. Oi, oi, oi. Gosa verro guvlui leat vuodjime? Ii ole, na ojá, dat guorat bálgá, jahá. Jaa. Dát lei nu heittot muŋge dáppe, dat gierttai veahá. Ii, lea veahá seavdnjat, nu hui váttis vuodjit njuolgga. Ii, mun lean bidjan lámppuid nala. Mii dat hui váttis vuodjit seavdnjadasas dan muŋgiin. Ii, das lea LED-rampe. Kolström lea bidjan LED-rampe. Jaa, gal dat Kolström muŋget, dat gal albma muŋget sis. Ai! Gahppen dál 5 mehtera albmái. Vaikko geahččat, mus gahččat duhát gártan ruhta. Oi, oi, oi. Ferten geahččat mu ođđa bissuid. Gal dat lea riekta duommái beassan streamat. Galggan lihttut hotellii ahte dasa ii leat nu vártá dego lea lobiran. Ja, mus lihkii bissut, ollu bissut dáppe, DLC-bissut. Dat ii lean nu buorre vehkkin. Don leat inventereme go leat vuordime mu. Juo, mun dáppe geahčan mu bissuid. Ui. Apex, mii dá lea bissuid? Oh, gal duhát máksá. Oi. Ja muitte dá lea, with enough firepower to instantly take down nearly any animal. Oi, oi, oi. Dá lea dievas pay to win. Bulza Boy boahtá jearrat maŋŋái go moai spelle, muhto divrras bissoluođat. Algardit bissoluođaid. Ja. Ja karoasti dá lea. 10 bissoluođa mákset 2000. Oi. Bulza Boy, in mun dieđe maŋŋái go moai spelle dárkka, gal dat oaidná guhká go moai hommeje dáppe. Dál ii gánnát dakkár divrras diŋggaid oastit. Dá lea divrasabbo láddet dakkár bissu go geavahit. Juo. Mus vel olu bissut dáppe. Mus lei, muhto mun ferten čohkket ruđaid. Mus Magnum, stuorra Magnum, muhto dat máksá, dat máksá 75 000, stuorra Magnum. Dat lei fiinna bissu. Den gestit. Juo, dá lea makkár bissoluođat das. Oi, voi, voi. Is the Canning Magnum is the to-go rifle for large game in the Yukon region. Magnum cartridge is effective for long-range hunting up to distances of 400 meters. Mun manan dál goargŋut dáppe. Oainnát go mu? Vuordde. Gos don leat? Goargŋume dan toartna. Na die, ja, just. Oainnát go mu? Ja, no, oainnán dál 500 mehtera eret. Mun gal viežžan siste dáppe, iskkan mii bissuid. Coachmate. Giikarastte. In mun jáhke oainnán, dat lea, vuordde mun geahčastan. Ii, dáppe lea guossavuovdi munno gaskkan. Vuordde mun geahčastan, mun, Regent Magnum, mii dat lei bissuid. Das makkár bissoluođat dál leat. Oi, oi, oi. Mun lean healbadan dievran, ahte vuordde veahá. Lightweight, well balanced and extremely accurate. Mun lean gis healbadan bidjat flektiid nala. Ojá, dihtoris. Juo. Joo. Dakkár extern flekte. Ojá, dakkár man nala dat bijat laptoppa. Hä? Juo. Just. Helbbaran dat bidjan nala. Dá lea mun sihte Mortensona bissu, muhto dat mun gal lea hilda illu buorre. Rangemaster, mii han dat lea bissuid? Very large game, such as moose and bear. And dire wolf. Dat lea vel muitalan mihkkege. No maid geavaha jus galgá bivdit drake, de leago dat bazooka? Goit mun geahčan, gal bissu. Mus lea gal 50 cal, de gal dološ bissu. Ii, jus galgá drake váldit, de mun jáhkán ahte dárbbaša 500 kalibera. Oi, bison! Galggan mun 50 cala váldit, dat lei somá. No bahál, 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 bahál. Vuordde, mun ođđa bissu viežžamin. Lehkemaš dakkárat. Dulen, munge vulggii nu guhkás. No, saatana! Die lea. Ruohttame gis dáppe. Vuordde, mun ođđa bissu viežžamin dáppe alccen. Gosa dat vulggii? Leago dat dá luodda? Leago dat dá? Juo, juo. Gos dat lea, man guhkkin die lea? Aha. Boahtá gal diekko mu guvlui. Ui. Ii, ale. Gosa dat vulggii? Dulen, gos mun galggan dien bissu viežžat? Mun válddán dan mu, bijan dan mu mordervåpena. Die lea. Gos dat luottat de? Lohká ahte dagens ungdom, ahte drake dego Game of Thrones eallit, mat galgá niibbi nohkit. Muhto dat lea suddu go ii gávdno niibi. Ja ka huaine, mun measta jáhkán ahte de boahtá ođđa Hunter. Hunter. Die lea, dá lea! Mat leat mu guvlui? Dál dat manná du guvlui. Ja. Dulen, dat dávista guoddá. Dáppe lea olles čora. Visot leat manname du guvlui. Ja. Dá lea vissásit logi. Ja, mus lea ges stuorra máilmmi bissu. Visot leat vuolgime du guvlui. Njuolga mu guvlui. Juo. Piŋŋat, piŋŋat, piŋŋat. Gearggan go mun? Lea vaikko man olu. Gosa dat šadde? Eanet bison lea dego. Dá lea čuožžu vel. Oi, ja, dá lea. Dá lea, geahča. Ale vel mana mu nala. No, molssun bissu. Mus lea dakkár dološmállet bissu, mainna váldá golbma jándora. Dál mu bison juo nordá, ja mun lean bissu deavdime, bissuluođaid, vuordde veahá, mun galggan boŋkalit. Dat čužžot beare. Vuordde, ale, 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 ale báže, ale báže, sáhtát baldit. Ale, ale, ale. Ain go dat čužžot beare. Ja, mu juo nordá, vuordde, vuordde, vuordde. Boŋkalan čoamohassii. Dál girdá suovva. Mun lean dáppe. Biro, galggalivččii leahkit automáhtabissu dáppe. Dál jámii akta. Vel nubbi. Dáppe galggalivččii bidjat automáhtabissu. Dál jámii akta, mu juo nordii. Geahča dál, mun galggan dahkat hipfire. Geahča dál, mun lean hui lahka. Dat jámii. Mun lean albma Call of Duty spealli. Juo, mun galggan maid no scope. Dulen, dáppe lea vaikko man olu. Ja, mun dieđán. Dás lea somá dahkat 360 no scope. Vuordde veahá, vuordde veahá, geahča dál. Ii, gosa mannet? Bison. Ai, duolle. Dá lei dego, mii namma lea, shooting gallery. Dá lei dego shooting gallery dáppe. Dat gal lei somá. Dulen go jápme. Dat jámii die. No, dál dat jámii. Mun lean dáppe dahkame 360 no scopes dás. Dat lei hui somá. Oi, dáppe. Juo, Josep, dál don gal beasat boahtit dáppe viežžat vaikko akta nu go bison. Vaikko, vaikko. Ii dat ballát, ruohtastit. Dat guokte báhce, dat ruohtastit 2 mehtera, bisánit. Juo, mun dieđán. No, mun lean dál mu dološmáilmmi, dološ bissu deavdime, mus lea krutta gal viežžat ja. No, mun gal lean beare paŋŋame dáppe vaikko man olu. Vuordde, mun galggan dás 360 no scope. Revolveriin mun lean no scope. Invalid target lohká go don čuoččut dieppe. Mus duolle, die. Mus lea nohkamin bissuluođaid. Dáppe lea vaikko man olu. Dál dat ruohtastedje. Ii. Ii vel. Oi, dat jámii. Oi, dál lea vel akta. Duolle golbma. Dáppe lea golbma go vel, ja njeallje. Dáppe lea nu olu varra, jus poliisa boahtá geahččat mii lea juo dáhpáhuvvan dáppe. Dá lei somá 360 no scopet dáid elliid. Dat jámii. Dulen, dat lea gievra. Ui, mun jámán. Ja. Juo, juo. Du lámpu lei čuovgamin dáppe. Ii dat gal gahččan, gállo nirvani. Vuordde, mun boađán. Árve mun riegádan seamma baját gápmi lahka. Nugo mun. Juo. Mus lea nohkan. Ii, mun vel visu, luoraid dal. Vel guhkkin. Vuorddá, mo bovan. Ale vel mana. Ale mana, sáhttá nohkkat ja hommet. Mo bovan dohko. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Gosa dal vuolgá? Ja mun lean bohte, ma gulahka. Ma riegájin dohko guhkás. Na, mun dan bisána. Oi jaa. Geahččala báhtarit. Dál mus lea revolver luoraid nohkan. Vuorddá, ale mana vel gosage, jus nohká bissoluoraid. Mo bovan, mo bovan. Gosa dat vulggii? Eai mana gal nu guhkás. Dál dat jámii. Dál maid fertet ne rehkenastit galle. Ehket dat doppe lea mat dieid, he? Ii ovtta čuožžumin diel. Guokte vel čuožžumin dáppe. Heaste munnje nuppi. Dá golbma. Mo bovan. Mo lean dál lahka. Ii mol. Maid fertet ne váldit passe dáppe. Dá buorre vuolgá ná bisonit bivdit, he? Dá fertet vuolgit ja de mu beasan mannat ja oastit eanaš luoraid. Makkár ferten dieid fovdnan geahččat maid dal diimo. Dal diimo 8 eahkes. Maid diimo lea eahkes. 8 lea diimo. De diehtá dal 8 áiggi lea. Dáppe bisonit. Ui, geahča gárttas. Gal dat oaidná gos maid leat leamašan. Gos dat dá lea, oi, diekkár mo jápmen dál. Oidne gáppen bisonat. Gos dáppe lea, go lea gáppen bisonat? Juo, dáppe, dáppe. Oi, dál. Dáppe lea golbma vel. Geahča go ma dagan 360 no scope, makkár dat lea, geahča makkár dat lea. Go mo bovan dal dáiguin. Oi, oi, oi. Dus lea vel shotgun. Ja dal hávla, mus dakkár buorre bissoluoraid. Oi, dat jámii okta dohko duohkái. Oi, dieđán. Juo, juo. Mun lean pepparan dáppe dego. Ja muhto. Na gos, gos. Dosa gasta 360, mun dat dahká. Na. Lea gáppen bisonat. Ge mu. Na, do galggat dahká oahppat. Dá lea godde. Orten gihkkarin geahččat, oidne gáppen bisonat. Ui. Dalle, dalle. Ui, mun galgen veččit heittu duoinit. Ii, mun jáhkán ahte dárbbašan gihkkarastit dáppe. Mun jáhkán ahte. Ja mun gihkkarin, no ii, se hui na, juo, ja gal dárbbašan gal ii álo. Mun ferten vuolgit ja gávppahit luoraid. Oi, mus dakkár bygge, mus ovdal lean dat bygge. Dáppe lea veahka man olu. Ja dá lea bohte vel eanet. Duoran. Ja. Hui. Dáppe gártá 20 bisona. Bohte vel eanet. Oi, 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 dál mo vuitšen vel nala du bisonit. Dat ii daga mii, gos dat láhkai bisonit, ma ii eahke galggan ba. Oi, mo jápmen. Nei! Mun ferten jorgalit, mun ferten dohko johtilit. Mun ferten, nei, mun ferten deavdit bissoluoraid. Mun ferten dohko johtilit, nu ahte ii dispano. Hui, dulen, dulen, dulen. Muhto ma jáhkán, dat, mun lean goddán, dat gal lea jávkan. Na, na, mun daid eará. Ja mun gal lean goddán, nu lea gal nu gos mun jáhkán. Mis jávkat. Oaidnán bissoluoraid fas, dat botta gal diep. Homma. Ja vissan mun boađán dulogávvun. Mun ges regan diek dulen nuppe lei maidme. Ja diel bohte. Bohte, eanet dat bohte. Bohte golbma bohte, go mun lean dies, go dat vulget. Juo, dáppe lea okta, guokte. Ui, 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 ui. Ale vel jáme, ale vel jáme. Mus lea nu unnán heagga ahte. Dá lea gal. Vuortán eanet bissoluoraid oastit dáppe. Riska gávdno. Ja mii vel lea shotgunna, mus lei dat mu Greg Drilling. Galle lea diimo dal, ovttan. Ai, okta doppe du, dat, Suomalaiset aika. Suomalaiset, katso nyt, me dulen. Me tilaamme yksi punainen myngi. Ja go lea dagen sun, dá lei somá. Dá in goassege vásen ovdal. Dakkár, gávdname dakkár curha, namma lea sii bygga. Oi, dulen, dál dat vulge. Nugo. Na, de dat vulge. Leago dat go mo válden njeallje vulge? Mun gullen manne. Mii namma lea. Dat vii East. Dat vulge vel. Diele. Gos lea diele? Duol manne, jahá. Ii manne duosa. Dáppe lea. Dáppe lea. Mun dáppe, mun álggán dvagge dáppe. Ja, de gal dat lea. Mu rehkenastet daid, galle maid leat vuohččan. Okta. Eli okta. Maid gávdnagit gorurit dal? Guokte. Golbma. Njeallje. Akta. Mus lei njeallje. Dárát. Vihtta. Guhtta geardde lea báhčán dá. Guhtta. Čieža. Gávcci. Guhtta geardde lea dien báhčán. Dat gal lea eanet go guhtta geardde mat leat. Guokte magasiinnat. Mus dat eai čága lista, eai čága go guhtta. Ja, no. Galle ealli leat gávdnan? Mun lean gávcci ealli gávdnan. Ja mun lean njeallje. Ge dat bissá searvan, mun lean njeallje, mun lean veahá vuodjit birra. Ja dáppe gal ferte juste leahkit. Mun lean nu dás, dat manná dan system, lean nu danne Game, Downed Animal Highlight. Vuorddal. Ja mus lea nalde dat. Ii, muhto das, vuorddal. Spotting Outline Highlight. Makkár ivdni dat, vai man ivnni váldit. Mus lea alit. Váldde sierra, mus lea viskat, de oidno hui čielgasit. Ja mu mielas viskat oaidnit, makkár seaddá. Dat hui álkit. Mii lea gávcci, ja lea njeallje gávdnan, mii lea guokte gal ealli. Juo. Dulen ain. Gávnnat vel doppe? Mun lean dáppe ohcame. Dás mun gávdnen vuosttaš ealli, gos mus lea njeallje. Muhto lea vel miehtá dáppe jápmán. Ja dáppe gal maid fertet dal čielgasit geahččat dáppe. Mun ferten lonuhit ivnni, viskat ii oidno ollenge. Mun bidjen ruoksat. Dat oidno vel buorit. Juo. Ii oro šat leahkimin maidege dáppe. Orru guorus. Makkár jackpotte. Albma jackpotte dat lei. Dulen ain. Juo. Ja málkon ja mii jurddašit, dulen dat bátes dat heilbit, hele gerda haddal. Ja mun dat ledjen ovtta bisona guorrame. Ja de go mun bisánan, de bohte 11 mu maŋŋelen. Na, gal dat lei. Gal dat lei. 11 bisona. Bessen dahkat mu 360 no scope, maid mun guhká hálidan dahkat. Juo. Juo. Veahá dál maid mannat orron duon stohpui. Ja, ja, ja. Meinetgo, leago nohkkanáigi gal ledje vai? Juo, mun jáhkán measta dat. Eli ii soaitte nohkkanáigi, muhto áigi váldit eahket goit. Ó, ja. Duo dieđát, dat gal lea dakkár bargu dat. Dá lea stohpu. Juo. Na, mun manan sisa, viežžalan veahá bissoluođaid. Juo, gal vai galggalivččiime váldit veahá eahket doppe stobus dal. Leago dus dieid Slitzit dáppe juste? Leago dus dieid, mun luoikkan ja manan. Vuorddal, manan hivssegii baikit, hä? Ja luoikkan veahá logus. Ja nugo Slitz dal lei, mii lei, dat lei Lektyr, Aktuell Rapport ja Cats. Ja dat lei vel dakkár aviisa, mii čuovui VHS mielde. Ahte VHS-id geahččat. Na leago dus TV dáppe de? Vuorddal. Okei. Ii, muhto dieđátgo gos mus livččii TV? Na gos? Doppe guhkkelis. Dat ii leat nu guhkki vuodjit, ii sála, galggan vuolgit TV geahččat. Leago dus stuorra TV? Ja, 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 vuolgge ba, so mun, vuolgge ba. Vuorde, vuorde, mun ferten, mun han lean guorus dáppe visot. Oi, vuorddal. Maid mun jáhkán, jo, dál jo. Makkár geaid dáppe gaskkan, mun han johtimin vuolgge, ovdal go cukku. Ovdal go oidnet, mun barggan. Na, ii mun han sáhte, mun han ferten dáppe. Divtte dal mu. Na, dál lea geahččan Facebook, vai mii dál geahččat Google Maps. Na, mun hálidan geahččat su telefovnna. Ii, ja. Vittu muolkka, vuorddal. Hui, mun sáhtán stressádut. Bija fas dan telefovnna, lei somá geahččat du. Bija telefovnna. Mun sáhtán geahččat, sáhtán kámera zoom, vai mii dál geahččat. Ja, lea álás rivguid geahččame. Na, heaitte. Mo dat han lei. Mun jurddašan veahá, gal dat lea dat Polship, mii lea buorebut geavahit. Hei, lei biiba geahččat. Dál lea 14 bisona nuppe bealde geamppe. Na, duoran. Ii, ii, ja. Ja lei go. Measta ahte mun bohten. Leago dat. Mii lea sámi leavga, mii lea leavga, Yukon, mii leat sámi leavga. Mun jáhkán dál lea áigi munnje oastit ođđa bissu. Mun dinen nu olu dien hommiin, gis don báhčet eanet bisona, mun jáhkán mun báhčen njeallje vai vihtta. Juo, mun han lean. Don gerget boŋkkolit vel máŋga bisona dieppe. Ja mun gal lean boŋkkolan goit, mii lei, gávcci bisona. Nu, mun njeallje, dat lea gal gávcci. Ii galgga reknastit matematihka. So, mun ferten, dat lea áigi dál oastit ođđa. Ođđa bissu? Juo. Makkár bissu meinet oastit? Galgá mii ávvut. Lacks the punch, but it is highly useful for its extremely flat trajectories and accuracy. Mus lea nu olu, mii bissu namma lea? Muital munnje. 223 Docent. Ai, ale oastte, dat gal sálan. Vel heajut go mii dus lea. Ja, no, 270 Huntsman de. Iigo dus leat 270 Stradivarius? Mus lea dat, mun in. Ja, mun geavahan just dan. Mun in dat Huntsman, dat lea just seamma. Mun geavahan Ranger just dál. Makkár? Ranger 243. Mu mielas Stradivarius lea buorebut go dat. Vuorddal mun geahčestan. De, guhkes návddit. Ii mus leat. Vuorddal mun geahčestan, Stradivarius lea gal. Ii, na soaitá buorebun leahkit Stradivarius. Okei, na mun bijan. Dasa gal buorebun, dat bissuluođđa lea buorebun dan 270. Jaha, okei. De mun. Mun geahčestan bissuluođaid. 223 ja goit galgá oastit. Docent galgá oastit. Mii jus Hunter. Mii dat namma lei? De mun válddán 270. Soft point bullet. Válddán dan bissuluođa mas lea eanemus expansion. Expand, jaha. Muhto dat han dego luoddana bissuluođđa go deaivvat dan ealli. Ja dat vardá buorebun. Ja, na. Mus lea gal dakkár night vision scope dán mu bissui. Ja, mun galggan geahččat. Mu bissui, mus lea ođđa. Ođđa rifle scope. Oi, oi, oi. Made from extremely durable aircraft-grade aluminium alloy and features multi-optics for super sharp vision. Válddán hávlára. Die lea, oasttán dan, oi, oi, dál mun gal sáhtán álgit oppgraderet dáppe. Makkár hávlára mun bidjen ge dohko? Mieli hávlár, dat lea duo, dat. Juo. Mii dasa galgá? Ja mus lea dušše buckshot dasa. Duo lea. De muittán deavdit. Oi ja, 12 gauge buckshot. Ja dan gal manná báhčit veahá miehellet, just. Dat mus leat 30 dakkára. Na, mun dat gal. Storage. Gos dat lea? Na gos mun, ja die, muittán. Na, ordnen dáppe veahá bissuid. Na. Hyperion. Ii, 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 dál mus lea, dál mus lea dál ođđa bissu. Mus lea hávlár, gea. Duo makkár hávlár. Ja mus vel dál lea mu nuppi hávlár, mus dál albma hávlárluođat. Na se, gea, ođđa bissu. Duos dál diesa mun beasan geahččat. Duo lea. Albma, oi, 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 optihkka. Juo, juo, juo. Dál lea njeallje ja gávcci. Na, duo lea juo. Ja moai vulge. Maid moai galge dál dahkat? Moai galge geahččat die VHS:aid. Ja just, ja die dat lei. De mun siđan váldit ođđa muŋge. Dušše muŋge dál. Dat han lea measta billanan. Å ja. Vešákriga ii vertti. Mus ii leat veaháge heagga, jus mun gopmánan dál dainna, de mun jámán. Ii go mana oastit health packs? Mun jáhkán dat manná oastit. Na, mun in sáhte oastit daid. First aid kit, dego Call of Duty. Mun lean ilá vuollegis level. Å ja. Mun in first pack. Ai, mun galggan VHS geahččat. Lektyr VHS. Jaha, okei. Muhto sáhtán, ovdal go manan velledit, váldit veahá stresse. Ja. Dál lea leamaš stresse beaivi ja idja. Ja go, ja go mun dieđán, duo lea hirbmat Hollywood lofta gaskka. Dáhpáhuvvá nu olu. Ja de veahá vuoiŋŋastit dál. Diet váimmu dihte. Čohkki dihte. Čohkki dihte veahá vuoiŋŋastit. Veahá kolesterola, veahá unni. Dál mii, vuorddal. Mii die ealli? Dál lea sarva mannan dohko. Nuortas. E. E som i Erik. Jaha. Mun haksen. Dovden hája. Jaha. Dál lea, de mun lean ollen dál. Muhto ii dat sáhte. Ai, jus ii, ja oaidná go mii ollet, na makkár dat lea stohpu duon. Dat gal soaitá miellagitta fas dat oaimmet miella. Mun jáhkán don beare dájuhat mu vuodjit. Ai, ai, ai. Vuorddal mun iskkan, dál lea návdi. Návdi mannan dohko luksa. S. Som i Stefan. S som i Stefan. Na, muhto lei bustávat go mun sil dat. Mun sáhtán seamdinka, juo. Juo, juo, juo. Dagens ungdom čállá, dá mun holvvun olles biudbeaivvi, dá mun holvvun hivssegis vel. Dál sarva mannan dohko W som i Walter. Na, mun gulan ahte moai galge speallat die Breakpoint maid. One, two, three, Tango down. Enemy to Walter. 7 o'clock. To Walter. Yeah. Enemy in Walter. Enemy on Stefan. Yeah. I got bombarded coming from Niklas. Dá lea mu stohpu. Makkár stobu don oainnát? Oainnát go fiinna stobu? Oi. Dat han lea fiinna stohpu. Makkár dat dušše manne? Na dat lea, mii namma lea, dat han lea dakkár barakke. Oi, okei, na, mun jáhkán dat lea questa. Álgán dat lea dus dohko buollán diŋgga mii doloin. Dohko hirsavissa. Oi. Na, vahál, maid geahčat VHS. Vuorddán geahččat gean stohpu dat lea. Leago dat du stohpu? Juo, juo, leamašan. Mii dál dáhpáhuvai dainna, de ledje go priimesii? Go ledje speallame. Mo go mii priimese. Vahál maid geahčat VHS:id. Oi, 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 makkár gaming setup dat. Maid, sáhtte goappašagat speallat dáppe. Juo. Sáhtte geimet dáppe. Juo, geimet vai geimmat? Mii, hä? Na mii geimet. Gamer. Oi, ja. Juo, ja das maid dáppe VHS, de mun sáhtán internehttii mannat. Dat lei imaš. Dat lea roktsitten gos dat álás rivgut lávejit. Mii dat lei, dat gal lei heittot lámpu dáppe. Mun in oainne du ge. Nei, nei, dat ii gal, ii galgga leahkit nu čuovga, dat ii oainne maid mun barggan dáppe mu bealde. Ja, leago go buktá rivgu dáppe, dat lea dakkár mood lighting. Ja. Báljo oaidná gávdnat dohko seŋgii. Mun geahččalan báhčit hávláriin. Ui, ui, ui! Hui, va don balddát mu. Mun geahččalan, så báhčit čuovgga, manai go hávláriin addalit čuovgga. Oi, mun in lean reahtán. Muhto ge láhkái hávlára ain, láddet hávlára. Ii mun ain, dat mun huobmájin go don geavahit dan. Veahá váttis dat. Ai! Na jo, leago dat eahket dál? Ja. Na, divtte mu leahkit 5 minuhta okto, de lea du vuorru. Ale, ale, geahča nuppos, ale geahča sisa. Geahča. Maid dál don leat hommáme doppe sinne? Mun jeahterán lámppu nu don beasat. Ja, yes. Vuorddán, vuorddán du govvet. Jus mun ná dagan. Jus mun, ná, geahča dál, geahča dál, geahča dál. Mobiila. Váldde mobiilla. Ii, ii, ii oidno dat mobiila. Na jus mobiila. Mana veahá maŋŋil, mana veahá maŋŋil, mana veahá maŋŋil, så de oidno mobiila. Veahá maŋŋil, veahá vel. Galggan go lámppu atnit? Dál, dál oidno. Geahča, mana dál nuppe, doppe lei stuorra, doppe lei fársiidna. Doppe oidno veahá buorebut. Dien. Maid dál dal leat hommáme doppe sinne? Gihka dalle dan eai sáhte, na geahča. Ná, jus mun ná dagan. Muhto geahča bearrái dat mu verde, maid dál leat hommámin. Ja de mun gergen, de lea vuorru boahtit sisa. Manan dohko. Ja, okei, okei, okei. Mun han in álgge doppe dihtoris čohkkarit, mun han dáppe seaŋggas. Ja doppe don čillet. Jo, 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 jo. Dáppe lea, dáppe. Ja bissu ge. Jo, jo, jo. Gal don dieđát mun vertten poleret bissu. Dien oidnon. Geahčal vellet. Mana geahčal vellet. Vuorddán veahá. Jo, mun han sáhtán velledit. In huobmát. In huobmát ge ahte sáhtán velledit. Mun lean nu hárjánan, mun lean dakkár gamer, mun in sáhte velledit. De mii sáhttit bovdet rivguid deike. Gos dat leat? Dáppe lei cash. Dáppe sáhttá Tindera geahččat. Ain dáppe han, mun sáhtán sähkömohtor dál, go lea ge, leago ain ge? Dál. Sähkömohtor, mun sáhtán neahta bidjat ala ja surfet. Jaha! Oi, oi, oi. Na mii vertet geahččat Tindera ja bidjat alimus miele 100 kilomehtera. Ii, muhto mun in Tindera geavat. Na. Mii doai geavddan dat. Ii. Ja. Dagens ungdom čállá, dál lea nisivulis iđas materiála. Muhto maid dainna meine gal, muhto. Ja dál lea mu geampá. Dál lea mu geampá. Mun lean boaldán du stobu vulos. Ja, ja, de man, ja, ja, ok, de buorre, beasan okto dáppe geimet. Beasan okto suonaid geassit. Suonaid geassit? Uš, leage jaska, lea vel nu daja hui. Ii, mun olgui suonaid, suonaid gal sáhttá, ii, de mu olgui mihkke, dego suonaid geassit, kan dunsat. Galggan go buktit veahá linimeantta dutnje? Ja så rievttá. Miena male lieggastuvvat. Oi, mus veahá raddi bávččagii boagustit, uf. Oi, mii dál. Oi, oi. Makkár beaivi. Jo, manat go Tarkovii dál bealle diibmui? Jo, manan veahá relax, báhčit veahá olbmuid. Ja, okei. Oi, oi, oi. Ja. Mun manan dat du streama geahččat, maid dat dadjet doppe. Ja. Maid dál dat hupmet dat mu olbmot? Oi. Hulvun olles bivdobeaivvi dál. Mun sáhtán mannat maŋosguvlui dál. Ojá. Juo. Muhto Juusep dat vulggii. In mun dieđe, mun gal in dieđe, leppegeaga. Ii, de mun sáhtán mannat geahččat doppe chatten. Nai, mun sáhtán mannat maŋosguvlui dál. Ii, mu chatten sáhtát geahččat geat doppe leat. Ja just, ja dat sáhtán dat. Användare i chatt. Abbott Costello, Another TTV Viewer. Dieppe lea vel dakkár VHS-olmmái. Dagens ungdom. Have This Too. Lemon Juices 12. Rubber Slayer. Twitch Pulso Boy. Ja Twitch Pulso Boy, mun galggan álgit fas Tarkov speallat. Galggat go duođaid? Juo, manan veahá báhčit olbmuid. Ovdal go heaittán. Okei. Na de mun guođán du. Ja meinet mu guođđit, voi, voi, voi. Na jo. Alvestán manná boradit ja. Meinet veahá relaxedit ja nu. De gal de Rubber Slayer, de gal de boahtá. Dakkár de mu fáktet, fáktet, mun in bargga bahás. Jaha. Ja ma de vel lea Rubber Slayer ja diet. Dál dakkár. Mun in leat nu bahá dakkár. Ii, mun gal nu bahá, mun in mihkkege álás rivguid, no álás rivguid birra sártno. Ja, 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 ja. Gal de ožžon lekturi ja hákta rapportta, de gal ožžon muitit veahá. Veahá suonaid geassá, muitit, dakko dat láddet dakko de hivver. Oi, oi, oi. Gal mun ferten dál iđit čállit dohko Telia ja ahte gula. Gulen. It fuomáš, dá lea streamer. Ja manne ii mana streamet, oi. Mun in dieđe. Há? Mun in dieđe, veahá. Nisse, ja die lea mu chatten. Nisse, manin don it leat live? Ja vel Nisse. Gii dat lei, gii dat lei Lugnut Janne, gii dat lei? Ja orru, mun in dieđe, dovdá faktisk. Orru dovdamin mu, go lohká Nisse. Joo. Men Nisse grabben, varför är du inte live? Nisse! Mun in dieđe, ovdal go mun ipmirdin gii Dagens Ungdom lea. Ojá, mun guhká ádjánin. Mun gal in dieđe beallige dain olbmuin mat leat leamašan mu chatten. Daid mun gal dieđán, mat leat dál Sámi Gamers, dat leat searvvi mielde, dat lea gođigeainnu, muhto mun gal dieđán geat dat leat. Niilas Vasara dat lea dan Dagens Ungdom, ovdal go mun dan ipmirdin, dat álggii čállit mu Twitchas ja de dat bijai mu dohko Steamas ja. Ojá. Ovdal go mun ipmirdin Dagens Ungdom, dan mun gal in diehtán. Muhto dál mun dieđán. Akkurát. Ja lea njammamin čáhcebohttala. Joo, mun viežžan. Maŋŋel die maŋimus. Šattan nu, buri nu goikui. No. Na joo, Nisse. Olu giitu. Olu giitu, Nisse, gal mii gullat. Joo, mii gullat. Joo, hei. Heippa. Geahččalit riŋget, gáhte doppe. Ja ii oro vástideamen. Gal dat sáhttá riŋget fas. Jus dalle Twitch Pulse Boy geahččá, makkár Tarkov dat lea vai diehtá. Stoahká veahá Tarkov, báhčit olbmuid, duoid olbmuid veahá addalit. Dušše, iige dušše illit gal de. Váibá hellit ne jus báhčit. Ja manne ahte, mii geahččat vissa dán ge just. Gal leat ihkku speallamin. Unnán, joo, de mii mannat maŋŋil skuvlii. Go ferte muitit bidjat. Nie. Na mun bijan bissui lámppu. Manan ihkku viehkat. Mus oainnat dakkár veahá questtat, dakkár barggut ahte dahkat lea buorre. Ai, mun lean hirbmat vahku ihkku speallan, no, lean vahku ihkku speallan dan spela. Álo maŋŋá speallan. Mus lea mannan dulna heajut, mun lean veahá gallánan dan Tarkov speallat. Nu heajut mannan ii leat. Dušše jápmán. Ja dat lea hui váivi speallat, go dušše jápmá, ii beasa heakkain olggos ii goassege. Leago mus doppe oktage geahčči? Mun in oainne galle geahčči mus leat, mun in dieđe. Mun in dieđe galle geahčči mus doppe. Doppe sáhttá okta leahkime. Jus mun dagan ná. Gos mus dat Twitchen? Die lea. Viewers. Ja, na jo, okta geahčči goit Twitchen. Na, dál de oaidnit, mo manná. Mus guokte barggu, makkár viežžat diŋgga, beassat heakkain olggos dan diŋggain. Oaidnit, mo manná. Oaččungo mun bargguid. Buorre livččii gáffe, mun sáhtán vuoššat gáfe. In gille álgit dan ligget. Ádjána nu guhká go nilsivulin vuordá. In gille álgit gáfe vuoššat. Just válden gis snuvssa maid go banána borralin. Dušše hommát dál. Speallat Hunter. De. Oha, gea. Gos mun lean? Já, dáppe. Ja oaidnágo duolle. Duohko riegáda olmmoš. Ja mun gis dása. Ja duohko dieđán riegáda olmmoš. Ja mun gis dása. Geahčastan dáiguin julget. Mun jáhkán streamen ii oidno gal ii mihkkege. Mun šattan vuollegas bitrate bidjat streamii. No, interneahtta ii nagot. Ja go vuollegas bitrate, dat oidno, go seavdnjadin speallá, dat oidno hui heajut. Mun in gal árven oainne baljo. De mun árvidan dat ii oidno mihkkege go mun cahkkehan lámppá. Gullogo mihkkege lihkadeamen? Beasango mun iehkit, ii mus in dohko ovdal dullen. Mun in gillen lávkka váldit. Mii die lea diŋggaid? Ja gávdnen just seammalágan bissu. Gea. De mun gal válddán, mun dagan ná. Gosa ahte. Duol. Nu. Sirdit diet. Esa nie. Ojá, na, nu. Ii mana bálkestit diehko. Ahte buktá dahkat, buktá dien ruoktot dien bissui. Dat lea veahá geafi spealla, just dán. Geahččat mat dás bissoluođat. Ii, mun in gille váldit. Eai, mii vuolgit. Eai, mii vuolgit fas viehkat. Geahččat sovttat, ii. Dál vel in gottáhala, lea dál leamaš veahkespelet go livččii dál lean bistit njáhkat. Mus eai nu olu diŋggat, mun in dárbbaš bistit njáhkat. Ja gal go duol ráigi, há? Joo. Mun dien ráigge beasan, mun in beasa čađa, in. Ja mun boasttu ráigge manan. Dáppe dat nuoidit, sáhtát soidit nuoidit, ja duohko mun in vuolgge. Dá mun in nuoidit ovcci. Ja mun in oktage oainne, há? Duol lea dat ruošša sniper doppe. Orru dego juoga gullo doppe. Mii dál oaidnit. Dan vel dál váldit, dat lea mii dál. Diekkára mun dárbbašin. Just. Buorre. Duol lea ruošša sniper. Dál sávvat dáppe ii leat oktage olmmoš. Die lea ruošša sniper, dat gal ii mu oainne. Ahte mii goddit su. Nie, dat ii lean oaivái. Oaččun čuoggáid, oainnat ahte dás juoga mii gohčoduvvo dat, jus mun manan ilá árrat olggos, de ii baljo reknas dat lea raid. De mun in oaččo survival status, jus mun ilá árrat, dat gal lea run through status. Ja de mu questtat, daid in ba nagot čađahit, jus lea run through status. Dohko lea olbmot liikot vel. Bivdese dohko gullo juoga. Mun in gille beroštit, mun viegan dákko mielde. Ai, dat beasan go maid pehkkan irt. Somá oaidnit, dál mun beasan, dat luoitá mu olggos. Gal livčče vel moadde ruoššalačča munnje. Beasašin goddit. Ahte mun XP-čuoggáid. Dat XP-čuoggát dat oainnat mearridit, leago mus dakkár run through status vai? Manan diekko bajás. Viežžat juoga. Dáppe ii leat oktage leamaš. Iskat leago mihkke. Ii nu olus. Nei. Dál lea okta vel dihtor. Gullo gal sohte. Orru juoga gullo. Gos dat lea diŋga? Dál. Iskat vel dáppe lea. Váldet die. Teippi, buorre teippi. Aivan hyvä. Ja mii dál dáppe lea. Dulen, na die lei buorre diŋga. Go dat min dieinna dahkat? Min dahká. Nuo, gea nuo. Duosa mun váldet ovtta dakkár. Sáhtán de bálkestit dien. Dá lei buorre diŋga váldit, mii máhtán dohko bahtii deaddilit. Ja dien mun gal nai bálkestan, hei. Duon bijan duohko. Nie. Mushan ges lávka mielde. Dál de sávan mun in jáme. Mun gal ruoššalaččat dáppe. Mun beasan oažžut vai addalit. Leago vel gollan 10 minuhta? Leago 5 vai leago 10 minuhta? Gullo juoga boahtimin. All right, so we got Bear, and now we have goddamn scavs. Mun in dieđe gos mun gullen. Diel rassalas min. Ealli, ean čuogga ožžon. Lávka, kanneši lávka vel, juo. Ei. De mun ledjen sáhttit viehkat viežžat diŋggaid maid guđđen dohko, in mun gille. Gal mus diekkár dáppe lea ožžon. Ja fas doppe gullo fas juoga. De mii doppe gullo. Gulan go mun dušše? Gulan gal mun juoga. Doppe. Vel muorraviesuin. Mun gullen juoga mii váccii muora alde. Juoga mii duolmmastii muora. Dán gullo álkit. Geahččalan garvit. Na, mun lean heakkain beassan olggos dás. Oaidná dál beasan go mun heakkain olggos. Lean go mun dušše 7 minuhta leamašan, vai lean go mun badjel 10. Sávvat mus survival status, de mii dál oaidnit. Juo, badjel 1000 XP, de gal. Survived. Mun ledjen dan run through jus livččii vuollel 1000. De gal. De mus guokte barggu maid dál nagodan. Lei buorre. Nie, ei mennä. Duosa gakta. Joo. Nie. Joo. Lea dát olmmái, ge sama galgen de. Lea dát olmmái. Ii. Na diet lei, lea dát. Diet lea mus jekka gahpir ja guhtta mus olmmái lei. Dálge. Just. Ja dát lea somás homma. Galgá oaivái deaivat olbmuid. Golbma olbmo juohke kártta galgá deaivat. Lea akta dain somámus hommain mat gávdnojit dán spelen. Vai dien, nai. Just. Ja dás vel dakkár Bitcoin, mun jáhkán mun dien, jo, das vel buorre árvu min geastit. De mii lea somá dás dat Bitcoin-homma, dat čuovvu dan Bitcoin hatti mii lea duohta máilmmin, jo okei, dulen. Dat Bitcoin dán spelen čuovvu dan duohta hatti mii lea Bitcoin, árvvu mii Bitcoin lea duohta máilmmin. Ja lea 0,2 Bitcoina, mii dat lea 500 000 rubla. Ja lea duohta máilmmin just seamma haddi. Árvu. No. Duon mun go vuovdit hirt. Ai, makkár. Miljon bealli dás. Dat lei buorre. Buorre go mun gillen dan váldit. Joo, mat barggut mus ledje vel. Ja min dat, mii das lei das juoga, mus siste dat mii ilmmai. No. Dat mii divvut, no. Ja vaseliina mii buorre njuhtastit bahtii. Ja vel juoga dat, iste go dat ii leige. Nie. Ja mun vuolggán juosat, iskat. Dulen, mus fáhkkestaga mii vácci 1 200 000. Muittán, nie ovddet beaivvi mus lei 4000 rubla, mus gal gártá mii olu, olu ruhta. Nai. Just. Ja doppe sáhtán dien hán Bitcoina makkár diekmanna, nie. Mii geahčastit leago mus buorre heagga. Ja, mun birgen doppe. Mun dáppe mihkke biccá, duon bijan dahkus. Joo. Nie. Issa, joo. Gearga dieđe back ovdal go manne lea guhkás. Nie. Muhto mun geahččalan go mus okta čoavdda, diet gal dál buu okta čoavdda. Mus makkár, nagu, dál neaktá mus questa dahkat. Questa dahkat, grinding, grinding. Dat lea duohta ovtta mus galgá leahkit. Dan haga in birge dáppe. No niin, dat gal lei dego. Ai. Just. Joo. No niin, og jeg kan visst noe bedre. Ja. Gos mun dego? Doppe lei olmmoš gulluin. Vuorddán dassá gullo veahá doppe, de mun viehkalan. Ja riŋge telefovdna just. Ferten veahá, ferten viehkat dohko čiehkái. Ja, dat mus riŋget. Galgá čiehkat. Ii mo riŋges, ferten gullat mielde. Ie, de. Mun de mii, ii vástán. Ii vástán ahte olmmoš. Dá makkár dál. Leago dát, há? Ja de, ii. In geahččat leago dát. Ii, in dieđe, duola. Juo, mun galggan olggos mannat. Eaga. Ii, in mun sáhte, mun ferten, dulen. Mun dárbbašan juoga goddit ovdal go manan olggos. Na ahte, na, ii, vuoi, mun ruohkasin dál run through status. Gáppe sáhttá goddit, há? Guhkki meahkán duolii olmmoš. Okei, ja mun sáhtán vuolgit. Gal mun ruoktot. Mun boi diehtu, dakko vie ruoktot. Dakko vie ruoktot, unna bártnáš gii boys. Ii mihkkege várra, vie gal nu olggos dás. Nie. De oaidná leat maid.